So ou mon pei, o Sesel mon pti paradi, kont tou bann move lespri ki anvi war ou ganny detri. Depi letan pou rakont zistwar, mon pou lite pour ou laviktwar. Akoz tou sa i mon devwar, pour mon zanfan grandi dan lespwar. Mon frer ek ser Seselwa ini, lanmour pour Sesel i endefini. Mon donn mon lavi mon pei, pour Sesel pei mon seri. Napa letan pour rankinen, devan nou i nou desten. Tek en regar fikse lo nou demen, anba nou paviyon nou tans nou semen. Mersi Bondye pour ou proteksyon, beni nou avek ou sazes. Protez nou kont tou vyolasyon, en devwar sakre pour nou lazenes. Mon frer ek ser Seselwa ini, lanmour pour Sesel i endefini. Mon donn mon lavi mon pei, pour Sesel pei mon seri. Mon pou so ou mon pei, o Sesel mon pti paradi, kont tou bann move lespri ki anvi war ou ganny detri. Depi letan pou rakont zistwar, mon pou lite pour ou laviktwar. Akoz tou sa i mon devwar, pour mon zanfan grandi dan lespwar. Mon frer ek ser Seselwa ini, lanmour pour Sesel i endefini. Mon donn mon lavi mon pei, pour Sesel pei mon seri. Mon frer ek ser Seselwa ini, lanmour pour Sesel i endefini. Mon donn mon lavi mon pei, pour Sesel pei mon seri. Mon pou so ou mon pei. Wi, bonswar tou Seselwa, Seselwaz. Isi se Radio Divan Sanzman, Seselwa in ler pour koze. Avek zot ozordi nou annan teknisyen, Msye Nicole Valentin, mwan menm Tex Albert, Brian i an rout pour arive avek nou. Pour nou progranm ozordi, finalman nou annan anrezistreman konferans de pres ki bann dirizan Linyon Sanzman, setadir, ti donnen apre sa diskour Leta Lanasyon ki Msye James Michel ti fer dernyerman. E nou ti'n voudre fer zot tann sa konferans de pres avan, me parey zot in deza tande, nou ti'n ganny serten problenm avek enn ki ti'n rekorde. E la, finalman, nou'n ganny atraver SBC. Nou konpran ki SBC li menm, i pa'n pas sa konferans de pres, ni lo televizyon, ni lo radyo. Donk, nou broadcast ki nou pe fer ozordi, se lapremyer fwa ki sa konferans de pres pe ganny mete an onn dan son entegralite, setadir antye. Nou annan sa ki Madanm Alexia Amesbury in dir, sa ki Msye Pat Pillay in dir, e sa ki Msye Wavel Ramkalawan. I en konferans de pres ki dir apepre enn erdtan. Nou ava probableman pran en poz apre, dizon, apre ki Msye Pillay i koze, avan ki nou pas Msye Ramkalawan. Donk, mon a dir zot bonn ekout, epi nou ava kontinyen avek nou progranmasyon. Nou annan enn de antrevi ki nou'n fer osi, e nou kapab annan bann dimoun ki a call in osi pour partisipe dan progranm konm labitid. Donk, bonn ekout, tou Seselwa, Seselwaz. Mersi. Oh yes, recording. Bann zournal, Today, Nou, Le Seychellois, SBC, bann zournalis, nou welcome zot tou, e osi nou bann dimoun ki la, avek tou bann leaders dan Linyon Sanzman pour sa linisyativ pour nou organiz sa pti aktivite ki la. Parey zot in tande, James Michel in prezant Leta Lanasyon, e tou bann manm Lasanble zot pe reponn. Alor, Linyon Sanzman, bann leaders, zot in pran linisyativ pour zot osi kapab fer en pti kontribisyon an relasyon avek Leta Lanasyon. Parey nou'n tande David Pierre in fer resorti pour dir li ki sel lider lopozisyon dan sa pei ofisyel, zis li ki annan drwa reponn Leta Lanasyon, zis li ki lider lopozisyon. So la, nou pou montre li vreman lekel vre lopozisyon dan sa pei. E bann leaders ki la, sakenn a son tour, zot a fer zot pti deliberasyon. E bann zournalis, bann manm ki la, zot a kapab demann bann kestyon bann endividi, mannyer zot ti a kontan. Mon mazinen nou a konmans par Madanm Amesbury avan, nou a donn sa loner, konmans par madanm pou li fer an premye, apre nou a demann Msye Pat Pillay, apre nou a demann Msye Ramkalawan. Mon pe mazinen si Msye Boullé kekfwa taler i a fer son traverse, nou a kit en pti plas pour li. Alor, mon dir tou dimoun, bonn ekout, bonn antant e bonn partisipasyon. Apre, bonswar tou dimoun. Premyerman, mon remersi SBC in reponn mon demann ki mon ti fer menm zour ki Prezidan Michel ti delivre son Leta Lanasyon speech dan Lasanble. Mon ti anvoy li en email, mon ti dir li ki mon ti a voudre ganny airtime pour nou osi adres ou donn en divergent view lo sa ki Msye Michel in dir. Mon ti egalman fer li mazinen ki mon pa ti bezwen revizit lartik 168 dan nou Konstitisyon ki dir ki SBC sipoze endepandan e SBC pou sipoze met devan lepep en pwennvi ki diferan avek sa enn ki gouvernman o pouvwar i met a dispozisyon pep Seselwa. E se pour sa rezon ozordi mon dir SBC bon mersi pour lefe ki in aford nou sa loportinite. Sel keksoz ki mon pou demann Msye Onezime, se mazin byen kantite erdtan ki ti donn Msye Michel pour li adres lanasyon. E mon pou fer li mazinen egalman ki i annan preski dir 50 poursan dimoun ki annan en diferan pwennvi avek sa enn ki Prezidan Michel in eksprime dan son Leta Lanasyon speech ki ti delivre le 16 Fevriye. Prezan, mon pe get en pe sa bann keksoz ki in dir dan son Leta Lanasyon. Premyerman, in koz bokou lo sa bann keksoz in dir ki sorti dan manifesto Parti Lepep. Mon'n lir manifesto Parti Lepep e mon byen eskize pour dir Prezidan Michel ki kanmenm in dir in konstate, in konsilte avek lepep, e se pour sa rezon ki pe fer serten rekomandasyon e serten lamannman, ki i pa'n vreman ekout lepep, in prezime ekout lopozisyon. Akoz dan manifesto tou parti lopozisyon, ti annan en kantite keksoz ki nou'n met dan nou manifesto, ki in pran, in fer li vin manifesto Parti Lepep. In toultan dir ki lopozisyon, si zanmen i vin o pouvwar, pei pou dan en total chaos, in servi sa mo anarki. Si lopozisyon i vin o pouvwar e Sesel pou vin en state, en leta anarki, pour ki rezon alor ki in vol nou bann lide? Savedir sa manifesto, sa polisi ki nou, nou'n met devan, i en polisi ki pou fer Sesel bouz devan. E in kopi sa bann lide ki nou'n met devan, akoz i malere ki apre 38 an, Parti Lepep has got no more ideas. Par egzanp, in koz lo form an Anti-Corruption Commission. Be avan i koz lo Anti-Corruption Commission, or the forming of the Anti-Corruption Commission, in dir oparavan ki Sesel napa koripsyon. Alor, si in dakor ki son gouvernman i pa koronpi, pour ki rezon ki bezwen Anti-Corruption Commission? Sa ti klerman dan manifesto Seychelles Party for Social Justice and Democracy. Sa bout ki James Michel in manke dan son Leta Lanasyon, ki nou, nou ti'n mete, nou'n donn li the blueprint pour fer en Anti-Corruption Commission. I pa'n koz ditou lo donn nou en Akse avek Lenformasyon Act. Because before nou anmenn lenformasyon pour raport koripsyon, nou bezwen annan en Access to Information Act. I pa'n koz lo la ditou. E nou bezwen egalman annan en Whistleblowers Protection Act. Akoz sa bann dimoun ki pou devwal sa bann lenformasyon, zot bezwen annan en certain amount of protection pour zot kapab raport koripsyon dan nou pei. Lo sa de keksoz i pa koz ditou. Savedir sa Anti-Corruption Commission ki'n dir son gouvernman pou formen, i aparet, i napa en fondasyon, i pa fonde lo okenn lalwa, i pa fonde lo Konstitisyon, lo nou drwa annan akse avek lenformasyon. Ki vedir kanmenm i pe koz lo Anti-Corruption Commission, alafen dizour, i pou zis bann mo, bann parol ki vid. En lot keksoz ki'n koz lo la. In koz lo son gouvernman i annan konpasyon, lazistis sosyal, konpasyon. Mon anvi demann Prezidan Michel, ler in adres lanasyon, leta nou nasyon, pandan sa dernyen 12 an ki'n o pouvwar, konbyen prizonnyen ki'n pardonnen? Mon pa okouran, except pandan letan eleksyon, et cetera, et cetera, en dimoun ki'n pardonnen. Nou'n konnen ki en prizonnyen in mor avek kanser, Marie-Louise. I annan en dezyenm prizonnyen ki pe mor right now dan hospis Anse Nord-Est. E i annan en trwazyenm prizonnyen ki'n devlop kanser dan son kolonn. Konpasyon, Msye Michel. Konpasyon ki koz lo la. Ki leta konpasyon dan nou pei? Ki leta konpasyon dan ou gouvernman? Ki sa bann keksoz pe arive? Kestyon ki mon demande. In egalman koz lo audit of ministries and departments. Mon demann Msye Michel, i byen ki son gouvernman, bann minis, son bann ministries bezwen ganny audit. Be i annan en gran lakonpannyen ki nou anvi ganny en audit. Akoz i pa koz lo en audit pour IDC? Akoz nou pa konnen ki kantite larzan ki IDC i fer e ki kantite larzan ki IDC i kontribye dan nou sosyete? Mwan, mon annan en lopinyon ki si IDC i anmenn sa rannman ki i sipoze anmennen, kekfwa i ava kapab write off our national debt. Be lo sa size, Prezidan Michel pa koz ditou. Egalman, i koz lo leta nou nasyon. E tou dernyen ler, ti annan lo zournal ki Sesel i annan the highest rate of prisoners per capita. I pa koz lo la ditou ankor. E se pourtan, i ti kapab dir, be ki'n koz lo reduction of santans mandatwar, in dir ki bann mazistra ek bann ziz pou annan drwa pou enpoz nenport ki santans ki zot a voudre. Sa i en lot keksoz ki ti dan mon manifesto, mon dir, e pou toultan mon lalit kont santans mandatwar. I pa kapab dir ki sa i sorti dan manifesto Parti Lepep. The issue of prisoners, i pa'n koz lo la ditou. I annan en fason ki i kapab redwir sa popilasyon. Sel pti keksoz ki bezwen fer, se rann bann dimoun ki'n perdi zot remisyon, rann zot zot remisyon. E si i fer sa, imedyatman popilasyon prizon pou diminye considerably. Apre, in koz lo drog. In dir ki i pe reget sa zafer drog. Si mon mazin tre byen, se manifesto Seychelles Party for Social Justice and Democracy ki ti dir, "We need to have a fundamental shift from treating drug issues, instead of treating it en zafer kriminel, annou sanze, annou tret drug and drug addiction en problenm medikal." E mon kontan in ekoute. E fodre espere i serye ler i dir i pou al reget sa bann zafer drug addiction. Mon konnen plizyer repriz zot dir mwan mon en avoka, mon defann kriminel, mon defann bann droger. Mon le met li on the record e mon swete ki SBC pa pou koup sa bout. Wi, mon defann dimoun, mon pa defann kriminel. Mon defann bann dimoun ki'n ganny sarze avek a criminal offence. E nou konstitisyon i dir nou ler dimoun in ganny sarze, i inosan ziska ler i ganny trouve koupab oubyen i pled koupab. Savedir, mon pe defann en dimoun ki'n ganny sarze avek en lofans kriminel. Mon pa pe defann kriminel. Kriminel, zot Montagne Posée, zot pa lo street pou mwan defann zot. Savedir, i pa kapab dir ki lopozisyon pa serye kot sa bann zafer drog. Dan sak manifesto ki mwan mon'n war, whether se manifesto parti Lalyans or manifesto Ramkalawan pour SNP, mon'n war ki zot in atak sa size drog for. Zot tou zot in impress pour dir ki drug addiction bezwen ganny trete, and they are going to be very, very tough on trafiker drog. Nou tou nou'n dir sa. Mon pa mazinen ki mon'n war sa dan manifesto Parti Lepep. En lot keksoz ki'n dir, ki I take issue with. Konmsi Prezidan Michel pe esey fer krwar ki his government pe al aboli, they are going to stop, they have decriminalized homosexuality. Mon pe fer li mazinen, kekfwa Attorney General i ava fer li mazinen, ki depi 95, homosexuality has been decriminalized between consenting adults. Si i annan de adilt ki donn zot konsantman volonterman, they can have homosexual relationship. Depi 95 sa in arive. So, i pa en keksoz ki nouvo. Sa ki Prezidan Michel, par kont, i ti kapab fer, si i anvi do something pour change the society in regards to giving people who have homosexual relationship not to discriminate against them, i ti kapab anmenn en lalwa ki pou sanz the Civil Status Act so that male and male can get married or female and female can get married. Sa bout i pa'n fer. Egalman, i ti kapab demann en referendum pour nou amann konstitisyon, akoz i annan en lartik dan konstitisyon ki dir nou, en homosexual couple cannot have families. Sa osi ti kapab anmenn, i ti kapab koz lo la, anmenn en referendum, annou aranz sa konstitisyon pour bann dimoun ki same-sex relationship kapab adopte bann marmay. Sa i pa'n fer. Be in koz lo en keksoz ki'n deza arive depi 95, ki kekfwa Attorney General pa'n fer li mazinen ki sa bout i nepli, it has been decriminalized for the past 21 years. Prezan, en lot zafer. In koz lo lapovrete. In koz lo lefe ki Sesel i en pei ki vreman ris. Mon demann mon lekor, Msye Michel, si Sesel i vreman ris, pour ki rezon ki pandan sa bann letan ki Parti Lepep in o pouvwar, nou'n war ki i annan 40% dimoun ki pe live beneath the poverty line? Si Sesel anba ou manda, tou dimoun in prospere. En lot keksoz ankor, in koz lo bann dimoun ki pe ganny minimum pay, bann pansyoner. Mon demande, en kote ou dir Seselwa al travay, pa depan lo Leta, be anmenmtan i annan en sistenm security clearance ki anpes Seselwa travay. E se pourtan, ler pe anpes Seselwa travay akoz sa sistenm security clearance, anmenmtan bann etranze pe antre, zot pe ganny GOP lo erport. So, savedir ki egzakteman? Eski sa i en siny en gouvernman ki annan en direksyon? I en siny en gouvernman ki konnen ki i pe fer? En kote i pe dir Seselwa al travay, leve debrouye. Ler i al leve, i al debrouye, menm si i al kot STAR pe rod en pti travay, in sorti prizon, pe rod en pti louvraz, i al kot STAR, i war zis etranze ki pe travay lo STAR. Savedir kote Seselwa pou ale? Bann dimoun ganny large dan prizon, ki sistenm ki annan an plas pour ed zot, pour reentegre zot dan sosyete? Nou pa konnen. Akoz sa gouvernman pa koze lo la. Akoz sa i sa bann keksoz ki i kouver anba karpet. Par kont, mon dakor avek li ler in kritik Minister Lasante. Akoz en bon pe sa bann keksoz ki in dir i laverite. Akoz i annan sa bann problenm parey. En lot keksoz ki in dir, Ministry of Education, ziska ozordi, si mon pa tronpe, mon krwar nou pa ankor ganny rezilta IGCSE, pa ankor fer ganny mete o piblik. E mon ti a voudre konnen akoz. Se en keksoz ki ti merit adrese dan son Leta Lanasyon. I pa'n fer. Corruption, mon'n koz lo la. Okipe pour mon fer bann pti not. Si i annan, I think I'm done. Si i annan okenn kestyon, I would like to answer, or Mr. Wavel might like to, I don't know. Ton Pat. Okay. Questions later, so Ton Pat. Bonswar a tou dimoun. Bonswar. Mersi, Sister Alexia, to have been talking to them, as my Afro-American friend would say. Mwan, mon pa pou repet sa ki Madanm Amesbury in dir. Mon pou koz konman nou form parti Linyon Sanzman, me osi konman lider Lalyans Seselwa. Mwan, personnelman, e letan mon koz avek nou bann koleg dan nou parti, sa ki bon ki nou, nou'n dir ki devret fer pour Sesel, mon napa problenm si en lot dimoun i pret sa lide. Mon annan problenm selman kan ou fer krwar ki lide pour ou, san rekonnet ki i annan lide ki ou pe met devan, ki ou kanmarad ki ti propoze. Dan lemonn akademik, si ou pe prezant serten tez pour ou ganny en degre konman en doktora, si ou al pret lide lezot dimoun, ou met dan ou tez, ou ganny disqualified. Akoz i pa en tez orizinal ki ou pe rod en degre avek. Mon konnen i annan degre ki ou gannyen dan Lenn, partou, kot ou kapab aste, negosye e tou. Me mon pe koz bann ki vre, ki valab, ki annan valer. Alor, mon sel dezapwentman, se ki napa okenn rekognisyon ki i annan lide ki nou bann oponan, ki nou pa nou bann lennmi, in propoze, ki nou'n pran kont, parski i bon pour Seselwa. Sa, mon war li tre dezapwentan, e parey bokou in dir, dan en sans, si ou le sum up, dan en nutshell, sa SONA, se en PPB avan eleksyon National Assembly, Lasanble Nasyonal. I senp. Me selman mon ti a kontan koz lo enn de keksoz. Ler mon ekoute, e ler mon lir sa diskour Leta Lanasyon, mon war i met lanfaz lo annou gard nou solidarite ek nou linite. E mon ti a kontan koz lo la. Nou pa kapab gard nou linite ek nou solidarite konman en nasyon, sirtou la ki plis, mwan mon pa tro dakor avek Sister Alexia ki apepre 50%, mon krwar pour lemoman i annan plis ki 60% sa popilasyon ki pa dakor, ki pa oule Parti Lepep. Sirtou apre ki zot in tande sa ki pe pase dan Lakour Konstitisyonnel. E mon krwar ki si ou pe koz lo linite avek solidarite dan pei, ou bezwen pran kont bokou fakter. Ou sirtou bezwen pran kont lepase, parski ou pa pou kapab annan en lavenir ki prosper si ou pa vin abou fer analiz kwa ki mal dan lepase. E nou, dan Lalyans Seselwa, toultan nou'n dir, sel fason pour nou vin abou avans devan dan linite, ou pa kapab zis koz linite. I zis parey nou dir an Angle, rhetoric, empty rhetoric, and more hollow rhetoric. Kwa ki konkret ki Msye Michel ek son parti in propoze pour anmenn linite dan pei? Mon ti lir ki sa high level komite ki enkli en msye ki nou tou nou konnen i en fraudster, ki'n fek deside li menm li prezan i anvi retir son lekor dan son pozisyon ofisyel, ti lo la, zot in dir koumsa, ler pour koz lo linite, annou kontinyen dan direksyon ki nou pe ale, zis kontinyen tenm nasyonal, I love Seychelles. Sa napa nanryen tanzib, konkret ki pou anmenn linite e pou fer nou aksepte nou pase, pardonnen, ganny pardonnen, epi annou move on. Parski sa pei in soufer en kantite. Nou kapab koz lo koripsyon, nou kapab koz linite, me selman nou bezwen annan bann striktir oubyen bann lepa konkret, tanzib, ki pou donn loportinite sa pei pour li rekonsilye, solidarite ant nou lekor, annan solidarite, annan linite, si nou aksepte nou lepase. Truth liberates, my friend. Laverite i pou fer ou aksepte ou lepase, pardonnen, akoz nou, lamazorite nou, Kretyen pa Kretyen, nou pa en sosyete revenge. Parey nou war Libya avek serten pei parey Syria, kot en tribi oubyen en group, en sekt larelizyon pe touy kanmarad. We are a forgiving society. E mon krwar nou, nou'n rekomande, e mon konnen pour dir i annan lezot parti politik parey SNP ki'n rekomande ki nou annan en reconciliation, sa ki nou, dan Lalyans Seselwa, nou ti apel en Reconciliation and Truth Committee. Nou annan semenn pase, Sanmdi pase pour pli presizeman, nou'n anter papa Simon Denousse. Mwan mon konnen, mon konnen, e mon espere parey Sister Alexia in dir ki SBC pa koup sa bout, mon konnen ki sa ki ti fer sa, the perpetrators, ki ti fer sa zenn ero martir, i ankor vivan. Enn. Dezyenmman, mon konnen pour dir i annan enn parmi zot ki pe plere, i pe demann pardon, akoz i dir i annan disan lo son lanmen. I nou devwar konman lider sa pei, konman bann lider sa pei, pour donn sa bann dimoun en loportinite pour zot demann pardon, donn sa bann fanmir ki'n soufer en loportinite pour zot pardonnen, e i annan closure. Sel fason pour nou vin about move on. Akoz osi lontan ki Carlette Tall, who's now Carlette Ball, i dir ou i pa konnen ki'n arive avek Hassan Ali, i touzour annan en leker ki gro e i pa kapab move on. E sa i pa aplik pour li ek bann Denousse tousel. I aplik pour en kantite fanmir. Si vreman nou kontan Seselwa, oubyen nou en gouvernman, oubyen en lider ki kontan Seselwa, ki pa anvi fer Sesel plere, annou set up en komisyon ki pou regard rekonsilyasyon, les dimoun dir zot zistwar. Nou pa dir fodre personn i devret ganny pini oubyen ganny revanze. Sa les sa komisyon deside. Definitivman, i annan legzanp lantour nou, kot i annan bann models ki deza ganny servi avek sikse. Annou fer li. Annou pa per. Akoz nou per? Si i annan leskelet dan cupboard, aksepte ki'n arive, les dimoun pardonn zot apre ki zot in demann pardon. Taler Madanm Amesbury in koz lo prizon. Mon ti a kontan koz lo la, me in koz lo la, mon pa pou koz bokou lo la, me mwan mon krwar pour dir ler premye fwa mon al prizon, premye round, ki mon'n regard keksoz, mon'n obzerve, mon ti al konman kandida prezidansyel, e ler mon war serten dokiman lo Coëtivy avek Marie-Louise, mon krwar prizon pour nou konman lopozisyon i devret en priyorite. Ler ou koz avek Friends of Prison, ou koz avek bann dimoun ki travay avek prizonnyen, bann wardens, bann counsellors, zot dir ou i annan en konsep oubyen latitid pini, pini, pini. Erezman nou annan serten dimoun tre spirityel ki'n konmans en progranm restorative justice avek en serten linisyasyon oubyen push sorti kot de former prisoners ki ti de dimoun tre spirityel sorti Sid Afrik ki'n anmenn progranm. Me mon krwar nou, parey mon ser Alexia in dir, nou bezwen met sa konman nou priyorite pour annan drwa imen avek dimoun, irrespective of ki fot zot in fer dan zot lavi. I al dan menm laliny, parey mon pe dir, sa kestyon rekonsilyasyon ek linite. Trwazyenmman, e mon a sey pa tro lontan, trwazyenmman, nou pe koz lo pansyon avek gratwite. Mwan personnelman, mon ti pou dir sa lafen, petet mon a dir sa la, si ou demann mwan en overall view lo sa SONA, mon pou dir ou fransman, sa ki mwan konman Ton Pat mon krwar, se ki i en preparasyon for an honourable exit. Akoz sa keksoz la, premye kestyon ki John Denis i demann mwan, avan ki nou ti anrezistre parti an Me, an Avril, i ti demann mwan, premye kestyon, ki trwa keksoz ki fatig ou dan pei? Mon ti dir, premyerman koripsyon, dezyenmman koripsyon, trwazyenmman koripsyon. Ti Coco d'Or. I lo enn sa bann progranm YouTube la nou koze. Ozordi nou'n ganny dir pou annan en anti-corruption committee oubyen commission. Nou pa'n ganny dir dan okenn modalite, ki mannyer i pou operate, ki son terms of reference, e krwar mwan mon bann ser ek frer Seselwa, ki 2016 pou'n fini, sa bann ki'n vol later, sa bann ki'n fer bann koripsyon ek larzan dimoun, sa bann ki'n servi nou zil, ki'n ranpli zot pos, pa'n rann nanryen dan public, dan government coffer, pou ankor lib, pa pou annan okenn keksoz ki'n ganny fer. In other words, ankor rhetoric, hollow rhetoric and empty rhetoric. Parol, parol, parol. Nou tann sa, i annan 12 an nou pe tann sa. I annan 38 an nou pe espere. Nou pa pou war okenn keksoz koripsyon, e unless nou, dan lopozisyon, nou met nou lipye ater, nou dir, parey nou'n fer ek SBC, freedom oubyen rights, you don't simply get it, it doesn't drop from the sky. Ni slavery, ni apartheid, e kantite lezot fenomenn dan listwar, pa'n arive san batay. E pour nou vin about aret sa zafer koripsyon, si sa gouvernman Msye Michel pa met an efe en komisyon e anmenn sa bann dimoun ki la deza, ki nou konnen in pratik serten keksoz ki koronpi, Madanm Amesbury in donn zot legzanp kler avan eleksyon. In donn legzanp de minis. E konbyen minis e konbyen manm Komite Santral ki nou tou dan sa pei, dan sa lasal nou konnen? Kwa ki nou pou fer? Konbyen tan nou pou espere? Nou dan lopozisyon, si sa pa arive, pa ganny efektye prosennman, nou pou bezwen pran aksyon pour fer sir ki arive, parey nou ti pran aksyon avek SBC pour fer sir ki nou ganny en drwa nou osi, pour nou rann repons Leta Lanasyon, parey Msye David Pierre, ki mon pa konnen kwa ki'n fer li kalifye pour arive dan Lasanble, me selman nou annan en drwa nou pour koze. E ler i annan keksoz ki pa marse, nou bezwen lager pour nou drwa. Mon retourn lo gratwite ek pansyon. Mwan mon krwar pour dir, souvandfwa nou tro fer bann desizyon an mazin pour pini serten dimoun. Ler mon ti ganny demann sa kestyon dan nou press conference an Me, konmansman Me, Coco d'Or, mon ti dir, mwan mon krwar i devret annan en komisyon e headed by dimoun ki, konman nou rekonnet, kantite sa bann dimoun, sirtou dan bann pti pei zil, bann pti pei, leta zil parey nou, ki annan leksperyans e ki kapab fer en revi tou sa bann keksoz ki apel gratuity, pensions, allowances, perks, you name it, across the board. I annan dimoun ki i chairman en board, en mwan, en zour dan en mwan, e petet en zour menm dan en mwan pa arive, i pa fer gran zafer, i pe ganny li 15, 12,000 roupi. Eski sa i zis? E nou ti koz lo, dan nou press conference, nou ti koz lo zisteman. Mwan, mon konn trwa teachers ki'n bise konman teachers, en head teacher, e ozordi zot pe ganny zot en pti zafer ki ou pa rekonnet sa rente ki zot in rente. Whereas i annan dimoun, en boug, i pe ansarz labank, en labank, i napa ni kalifikasyon dan labank, i pe ganny li 140,000 roupi. Eski sa lazistis sa? Nou bezwen revwar tou sa la across the board, sirtou sa ki konsern paraetatik. Ou pa kapab anpes Mason donn son chief executive 55,000 roupi si i le. Me larzan taxpayers ki gouvernman i annan, nou bezwen annan en lord ek en kont ki nou rann akoz sa enn pe ganny 140 e lot i pe ganny li bokou mwens ki sa. E mon ti a kontan koz avan mon arete, donn mwan ankor 5 minit, mon ti a kontan koz lo de size. Mon kapab, Msye Malbrook, mon annan letan? Mon ti a kontan koz lo de size ki dear to my heart, par young lady. Ou konnen mon ti PS Ledikasyon ek Minis Ledikasyon, an tou mon ti fer 10 an. Apre mon fer 4 an Minis Lasante. Ler mon ekout sa msye ensilte profesyonnel lasante ek ledikasyon, in vreman fer mal. Akoz dan lasante, kler i la, ou konnen ki kantite rente sa bann dimoun i rente. La aktyel, la mon pe koz ozordi aktyelman, i riske annan zis en lift ki marse dan lopital. Sa porter li, i pa dokter, i pa profesyonnel, i pa pe ganny 25,000 roupi par mwan. I en senp porter. I bezwen pran pasyan dan en wheelchair pour leve lo steps pour li ariv anler pour al kot operating theatre. Eski sa i akseptab? E prezan ou, ou vini konman en minis, ou pou blanm tou sa dimoun, ou devret ou menm, ou pe dir depolitiz servis piblik. Ou pa kapab depolitiz servis piblik kan ou menm ou ankouraz en dokter ki annan bon renon, ki annan son loner, i en bon practitioner, ou al fer li met en semiz ki tengen, al mont dan rali, maltret lopozisyon. Eski ou pe depoliticize the public service? Ou koz lo ledikasyon, ou anvi annan leadership dan ledikasyon. E anmenmtan, ou ti en head teacher ki ti Belonie, ki ti pe fer byen, in al Anse Royale, en gran secondary school, i ti pe fer byen, ou tir li, ou al met li kandida Saint Louis, kot ou konnen i pou perdi akoz lopozisyon pa pou les li pase. Eski ou kontan ledikasyon? Sa msye, i koze, i koze, i koze, me tou sa bann parol, parey mon dir, i empty, hollow rhetoric. I zis parol pour bat nou latet, parey Seselwa i dir. Me mon fini avek sa. Mon ganny lespwar, akoz Lendi, avantyer, le 22, bann staff Minister Lasante ti donn Madanm Larue son donn li. In apel en meeting pour dir zot koumsa, konmsi pour de fason pour kraz zot, mon pa pou servi sa P I L A, pour kraz zot an pti morso. Me bann profesyonnel in debout and they spoke their mind. I salute you, pour lespri pa sou televizyon, I salute you health professionals, ki zot in nobou debout pour dir ek Madanm Larue, se zot bann politisyen dan Parti Lepep ki'n gat sa minister. Pa nou profesyonnel, ners ek dokter, i overworked. Si ou ti war ou anvi fer sa minister marse, ou ti a rod dimoun pour aranz sa lift depi avantyer. Ou pa ti a vin koz deor pour vin dir, pour dir bann dimoun pa travay, zot pe boycott, kan ou, olye rod larzan pour fer marse, pour rod lekipman, pour aranz lift, ou pe fer politik, ou pe al Baie Ste Anne, monte desann, pour fer politik, pour Parti Lepep ganny vot, an preparasyon pour eleksyon Lasanble Nasyonal. Pa pou marse. Eleksyon Lasanble Nasyonal, nou pa pou fil zot. I annan bokou pour mwan dir ankor, me mon war Kevin in aret marke, sa i vedir in fatige. Mersi tou dimoun. Bon, mon osi mon vin, mon partaz en pti git lo sa leta lanasyon. E byensir, letan ou pe swiv Alexia avek Pat, ou dan problenm akoz tou sa la se bann koze. Letan politisyen i swiv politisyen i vin problenm. Me se mon anvi pran en diferan lapros. Mon anvi pran en lapros kot nou regarde egzakteman leta lanasyon, en diskour lo leta lanasyon ki i sipoze ete. E mon krwar ki nou tou nou ava tonm dakor ki en diskour lo leta lanasyon, i en moman pour sa dimoun ki prezidan, pour li vin konman en statesman devan son pep, pour li koz avek pa zis en parti popilasyon, prensipalman parti ki'n siport li, me pour li vin koz avek sa popilasyon an antye. Pour li vini regarde ki mannyer sa pep i kapab met lanfaz lo son linite, ki mannyer konman en nasyon nou kapab avans devan, e an plis ki sa, i en lokazyon pour nou resevwar avek sa dimoun ki diriz nou pei en vizyon lo ki mannyer sa pei pou ale. E se pour sa rezon ki Seselwa i lev granmaten, letan pour li ekout State of the Union Lanmerik. Pandan sa dernyen 8 an, bokou nou, nou'n lev granmaten pour nou ekout Obama. Pa akoz nou kontan ki en dimoun kouler, en dimoun sorti Lafrik, desandans Afriken, ki prezidan pli gran pei dan lemonn, me se paski Prezidan Obama, letan i pe koz lo the State of the Union, i pa vin koz zis pour bann demokrat, parti ki i sorti. I vin koz lo the American Dream. E mwan pour mwan i malere letan Prezidan Michel i vin devan lepep Seselwa, e olye annan en serten limilite, olye sey regarde ki mannyer nou pou anmenn sa pep ansanm, e ki mannyer nou pou avans devan ansanm, spesyalman dan sa monn kot nou pe viv, kot i annan bokou challenges, i prefere vin devan nou pep avek bokou larogans, bokou larogans, i vin avek en serten latitid pour li vin pini dimoun, pour li vin montre nou. E pourtan, e pourtan, nou'n fek sorti dan en eleksyon 2 mwan pase. E mwan mon krwar ki pour dir Leta Lanasyon ti en loportinite ekstraordiner, ti en loportinite lo en plato annor ki James Michel in gannyen. Eleksyon an Desanm in montre ki pour dir, son bann rezilta, mon dakor avek sa ki Ton Pat in dir, me bann rezilta ofisyel i montre ki pour dir pei i divize an de. Alors, ou konman en prezidan, oubyen tanporerman konman en prezidan, ou konnen ki pour dir sa i realite. Ki ou fer? E la mon ava dir zot, si par egzanp, mwan mon ti'n ganny elekte an Desanm, e rezilta ti'n montre ki pour dir pei divize an de, mon ti pou vin devan pep Seselwa avek bokou limilite. Mon ti pou dir avek lepep Seselwa, la i la nou realite. 50 poursan i siport en kote, 50 poursan i siport gouvernman. Alor, i enportan pour nou konman pti Sesel, 90 mil Seselwa, pour nou regarde ki mannyer nou servi nou bann resours byen, e ki mannyer nou rod fason pour ki tou bann talan ki Seselwa i annan, i kapab byen ganny servi. Paski letan ou pe koz Minister Lasante, ou bezwen mazinen ki pour dir i annan 50 poursan profesyonnel ki siport gouvernman, 50 poursan ki siport lopozisyon. Menm parey partou kote. Alor, ki mannyer nou fer sa? E mon ti ava propoze ki pour dir i enportan pour tou bann dirizan dan sa pei, premyerman, kapab annan en dyalog ansanm. Parski mon krwar ki pour dir bann dirizan dan sa pei, bann dirizan politik, nou pa bann enbesil nou. Bann dirizan politik, nou devret kapab asiz ansanm lo en foronm kelkonk pour nou adres bann size pertinan avek bi ki nou ganny bann solisyon pour nou avans devan. Alor pour mwan, i vreman tris ki pour dir in annan en mank limilite lo lapar Msye Michel, in annan en larogans ekstraordiner, in napa okenn lapel pour linite dan sa pep, in napa okenn lapel pour rekonsilyasyon parmi pep Seselwa, parski letan nou pe regard pep Seselwa isi, nou bezwen toultan mazinen ki pour dir nou annan bokou Seselwa osi ki viv aletranze. I annan bokou leker ki pe senyen. Pat in mansyonn lanterman Msye Adalbert Desnousse, ki nou toulede nou ti asiste. Be letan mon mazin lafanmir Hatim, i kontinyen annan en koksis la ki'n ganny dekouver, e ziska aprezan sa bann dimoun pe ganny anvoye gos, drwat, zot pa ankor kapab, en keksoz senp, lapolis i dir pa pou li. E sa bann fanmir i dir be get sa, fer nou ganny en pti bout sa koksis. Nou osi tou, nou ava al rod en second opinion, parski Moris i kapab annan son lekspertiz, be Moris i fek formen. Annou al laba dan bann pei kot dan 2 semenn zot kapab idantifye lekor 193 dimoun zis atraver DNA. Zis pour nou kapab konfirmen ki pour dir sa i nou frer. E nou ava pran sa koksis, si pou li, nou ava met li dan en pti bwat, nou ava anmenn li legliz, per i ava beni, nou ava anmenn li simityer, e nou ava kapab met en pti bouke fler lo li. Se tou ki dimoun i demande. E se pour sa rezon ki mwan, letan mon koz lo Sesel, ensidswit, toultan mon dir, nou pa bezwen baton mazik pour nou fer Sesel marse. Sa bann dirizan, espesyalman dirizan ki o pouvwar, i bezwen annan plis limilite e i bezwen annan statesmanship. Dan en diskour lo Leta Lanasyon, sanson politik ki en parti in servi dan son kanpanny napa plas. Napa plas. E Prezidan pe vin adres lanasyon, pe vin koz pil lo li. Me anfen, sa mon krwar i montre nou ki nivo nou'n arive. Sa ou al dir dan lari bazar, ou al dir dan group dan lari bazar, ou pa vin dir dan Leta Lanasyon. Alor, mwan, mon krwar ki sa konsep Leta Lanasyon, li menm li, i en konsep ki nou bezwen regarde. E sel fason pour nou kapab regard li, se sanzman dan nou pei. E sa bann cases ankour, nou espere nou ranporte pour ki nou ava kapab, atraver en trwazyenm round, atraver nouvo eleksyon, anmenn sa bann keksoz. E dezyenmman, mwan, mon krwar ki Sesel, nou pa kapab annan nou trwa diskour bidze dan en lannen. Nou pa kapab annan en diskour bidze lafen Desanm, kot minis i vini, i donn tou bann mezir fiskal, bann mezir ekonomik ki pou pase dan son gouvernman pou anmennen. E apre sa, an Fevriye, ou annan ou en lot diskour bidze, e sa diskour bidze an Fevriye, i repas lo sa ki zot in pase an Desanm, e apre sa, en trwazyenm diskour bidze a lokazyon lazournen nasyonal. Mwan, mon krwar in ler pou nou konnen ki pou dir Leta Lanasyon, la i la ki nou adrese. Louvertir Lasanble, sorry, Leta Lanasyon i vini menm li louvertir Lasanble. Dan diskour bidze, la i la ki nou koz lo la. Pou zournen nasyonal, la i la ki nou koz lo la. Parski la ozordi, nou retourn dan en konfizyon. Nou retourn dan en konfizyon total. Bidze in ganny prezante an Desanm e bann mezir fiskal in ganny anonse. Pran par egzanp en keksoz senp koman sekirite sosyal pou nou bann vye dimoun. Sekirite sosyal pou nou bann vye dimoun, son sif ki pei sipoze depanse, in fini dan bidze 2016. E la, an Fevriye, in sanze konpletman. Parski i sorti sa logmantasyon 500 roupi, ki ti fer li vin 3600 roupi, la aprezan i pou vin 5050. Savedir, sa kote, sa aspe bidze, lo depans gouvernman, in fini vir lot fason. Sa dan li menm i montre nou, letan ou pe koz lo saler minimonm, i byen ki bann dimoun pou anmenn dan lakour en pe plis larzan. Me selman, ankor enn fwa, ou bidze ki ou'n prezante an Desanm, in fini kase an Fevriye. Me non selman ki ou'n kas bidze gouvernman, ou'n kas bidze tou bann lakonpannyen dan pei, ou'n fini kas bidze sekter prive. E mon konn sa, akoz mon madanm i travay dan finans dan en lotel, in fini dir ki la deswit zot in bezwen al regard zot bidze, e avek sa bann keksoz ki'n ganny anonse par James Michel, zot bidze i pou ogmante par 3 a 5 milyon. E tou bann lezot landrwa i pou arive sa. Savedir, e se la kot mon koz lo sa konfizyon ki James Michel i vin anmennen. I vin anmenn konfizyon pour tou dimoun. E dan son lanons, an plis ki sa, i vini, i met en nouvo fardo lo sekter prive, san ki i annan okenn diskisyon. A, nou bezwen regarde pour sekter prive, donn zot bann travayer 13enm mwan. Sa se bann keksoz ki ou bezwen absoliman diskite pandan en lannen, e apre sa, i vin dan ou bidze. I vin dan ou bidze nasyonal, an menm tan kot ou pe anons ou bann gran polisi. Alor, mon dezyenm pwen, premye, sa limilite ki manke, dezyenm, fodre in ler pour nou annan en diskour bidze dan en lannen. E apre sa, e la mon dakor antyerman avek sa ki Pat in dir, e sa ki Alexia osi in dir, konsernan en manifesto. Letan ou pe met ou kandidatir devan, ou vin avek en manifesto. 2 mwan pli tar, ou le dir mwan James Michel i pa konnen kot son manifesto i ete? 2 mwan pli tar, sel manifesto ki kapab vin koz lo la, se manifesto ki bann diferan kandida dan lopozisyon in koz lo la. E annou pa bliye, zis pour retourn lo sekirite sosyal pour bann dimoun aze. Lannen pase, dan son diskour lo Leta Lanasyon, ki ti en tenm ki zot tou zot ti koz lo la, maltret nou, apre ki James Michel ti dir, se zis bann politisyen iresponsab ki kapab vin avek en tel propozisyon. Sa i apel politik bon marse. Tou sa bann la ti bat lanmen. Sa lannen zot in bat tou zot lanmen, eksepte letan in dir pou koup zot pansyon. Tou dimoun ti reste trankil. E en an pli tar, ou menm, ou sa menm prezidan, ou vini, ou koze ki mannyer la nou pe pran nou responsabilite vizavi nou bann dimoun aze, ki mannyer nou pou ed zot. E en keksoz ki mon kontan nou bann zenn lo Facebook in fer sa remix. Kot 2015, konmsi zis montre ou ankor enn fwa ki mannyer i konfize. 2015, dan son diskour, i debout, i dir, e dan menm landrwa, lo menm podyonm, i dir, an 2008, nou ti annan ase larzan pour 3 semenn lenportasyon. En an pli tar, i vini, an 2008, nou ti annan ase larzan pour en semenn lenportasyon. Non, mon seryezman, mon krwar ki i kler pour tou dimoun ki Msye Michel i annan en problenm. E parey nou dir an kreol, son zorey pa tande ki son labous i dir. Parski si son zorey ti tande ki son labous i dir, i ti bezwen balans keksoz dan en lot fason. E ekout sa ki i dir li osi. Ankor enn fwa, i pran lide lopozisyon, i dir ki dezormen, term ki en prezidan pou servi, i pe al pas lalwa pou amann konstitisyon, i pou sorti trwa term 5 an, pou vin de term 5 an. Nou kontan sa, parski se sa ki nou'n anmenn devan dimoun pour nou kanpanny. Me selman, Msye Michel, i bliye ki pour dir li, i ape servi son 12enm lannen. E non selman ki i pe servi son 12enm lannen, in al devan elektora pour li ganny ankor 5 an. E ki sa zafer trwa term, de term pa pou aplik pour li, paski li i anvi ki letan i sorti koman Prezidan, in servi 17 an. E apre, i vire i dir, e la nou anvi fer tou dimoun konpran ki pour dir nou dan Parti Lepep, nou pa enterese pour atas nou avek pouvwar. Non, me seryezman, konmsi ou dir, be, sa boug ki pe diriz mon pei, sa boug ki pe donn mon pei en vizyon, li ki pe pran desizyon lo mon lavenir, i fer ou poz ou lekor kestyon, paski i annan konfizyon total e in fini bankrupt an term lide, to the extent ki aprezan i pran bann lezot lide, me selman i pa zanmen acknowledge sa bann lide i sorti kot nou. Ou konnen, mwan mon krwar ki letan nou pe regard leta lanasyon, nou bezwen osi regard realite. Lapovrete, ou pa kapab vin defann lapovrete. Si i annan lapovrete, i annan lapovrete. Alor, aprezan nou vini, nou koste pou nou regarde ki mannyer nou pou rezourd lapovrete. Si nou dir larg lanmen Seselwa, nou fer fason pou nou larg lanmen Seselwa. Si nou pe koz lapovrete, nou annan nou popilasyon prizon pli o dan lemonn, annou sey fer fason pou nou regarde ki mannyer nou fer vid sa bann prizon. E sa i keksoz ki nou tou nou ti dir, fodre prizon i vin pli vid posib. E letan nou ti dir sa, laba bann Coast Guard zot ti dir, tande, bann Ayiti pou fer en prizon. E ou kapab fer en prizon. OK? Alor, nou regarde ki mannyer nou met nou bann dimoun dan en fason pou zot kapab debrouye, pou zot kapab ganny en lapey ki vreman apropriye, pou zot kapab anmenn larzan kot zot e zot fanmir vin byen. Paski pour mwan i fer onte letan mon tann stevedores, byento nou pe al enport stevedores. Prezan ou dir, be ki'n arive ek nou bann zonm? Ki'n arive ek nou bann marmay? Paski mwan mon rapel Saint Louis, par egzanp, marmay i asize, apre marmay pe ekoute. Letan, de trwa lannen pase, ti annan en group marmay, sel letan ki zot ti ekout Radyo Sesel, sete lo granmaten, letan ti pe donn notis pou regarde lekel bann group, lekel bann gang ki pou vin travay. Be ozordi, mon demann mwan si SBC i ankor, si i ankor annan sa bann notis ki gang nimero isi, gang nimero laba, be i annan en problenm. Alor, nou gete ki mannyer pou nou lager sa povrete, olye pou nou, e ankor enn fwa la, letan Msye Michel i dir sa, son zorey pa tande ki son labous i dir. Olye pou nou dir, sa bann dimoun laba ki mars dan bann gro loto, ki annan bann gro propriyete, vin gete ki mannyer pou zot ede olye zis koze. Be Msye Michel, ou bliye ki pou dir sak fwa letan ou deplase, i annan 62 bodyguard avek ou? Ou bliye ki pou dir sak fwa ki ou deplase, ou vin en lanterman Good Shepherd, ou koz en traffic jam? Sa boug i vin en lanterman Good Shepherd, i vin ek trwa transpor, e finalman, sa pti lespas dan Good Shepherd i vin en traffic jam. Olye regard li, ki i pe fer pou li vreman larg lanmen Seselwa, nou trouv trwa bann problenm. Bon, mon pe al ver mon konklizyon. Me selman, letan nou pe regard bann problenm ki mansyonnen. E mwan, pour mwan, sa size lasante avek ledikasyon, kot James Michel i vreman tape, akize, maltret dimoun. Pour mwan, i tris. Akoz i tris? Se paski sa de minister ki annan pli gro bidze dan bidze nasyonal. E toulezan koz labous plen, lasante, lot laba. Me selman, i pa realize ki pou dir letan ou pa pran swen avek dimoun, dimoun i dekile. Taler ankour, mon zwenn en avoka ki son fiy, mon konn li depi pti baba dan pous, pe pouse semen Seret, ek Madanm Lucie Pool. Kot i pe dir avek mwan, prezan mon dir li, "How's the big girl doing?" Paski mon konnen pou dir son fiy ti enterese dan lasante. Konnen ki i dir avek mwan? I dir avek mwan son fiy, i ti anvi vin en pathologist, en dokter. I dir avek mwan, in vini, in travay, in dekouraze, in ale. Prezan mon dir, "Be ki enn de bann sort dekourazman?" I dir avek mwan, "Eski ou kapab mazinen pou dir konman en zenn dokter, letan i on call, i on call pour 24 erdtan?" 24 erdtan. Be letan in ariv ou 23 erdtan, 22 erdtan, i annan en ka irzan ki vini, ou pou fer fot, ou fatige zot, ou en imen. Olye regard bann kondisyon travay, pou regarde ki mannyer sa bann profesyonnel i kapab vreman epanouir, sa bann profesyonnel i ganny akize, i ganny pil lo la. E sa ki enteresan selman, i annan keksoz enteresan an relasyon avek sa ki Pat osi tou in mansyonnen konsernan bann profesyonnel. I annan bokou bann profesyonnel ki siport Parti Lepep. Letan zot in ekout sa ki James Michel in dir, e zot konnen serten travay ki zot anvi sey fer, zot in vini, lebra in tonbe, e zot in dir, be, akfer nou pe donn nou zefor, si pou nou ganny sa kalite maltrete? E toultan, letan i pe maltrete, i donn lenpresyon ki se lopozisyon, bann dimoun ki dan lopozisyon ki pa pe fer zot travay, se bann dimoun dan lopozisyon ki pa pe isi, ki pa pe laba. Me, ankor enn fwa, letan nou regard leta nou nasyon, nou tann, nou pou al donn zegwir, plis zegwir, nou pou al annan plis bann sant detox, nou pou sey isi, nou pou sey laba. Tousala se bann keksoz negatif. E mwan, mon krwar ki nou dan lopozisyon, nou annan nou sa responsabilite pou nou redonn nou pei sa lespwar. I enportan pou nou redonn nou pei sa lespwar. Pou nou fer nou dimoun konpran ki pou dir, sa leta ki nou nasyon i ladan, fodre ki i sanze. E mon rapel, de trwa lannen pase, letan mon ti konmans mon diskour lo leta lanasyon, mon ti dir avek Mr. Speaker, i pa ti kontan ditou. Mon dir, Mr. Speaker, nou nasyon i dan en leta. Mon pa pe vin koz lo leta lanasyon, mon pe dir ou, pou dir nou nasyon i dan en leta. E se sa, ankor enn fwa, ki nou trouv nou ladan. Nou dan en leta terib. E mwan, mon osi krwar ki lo sa size omoseksyalite, lo sa size ki, i annan plizyer bann size ozordi dan nou pei, paski lemonn, tou sa ki arive dan lemonn, i osi finalman ariv Sesel. Mon krwar ki pou dir, i annan bokou bann size, olye ki en prezidan, olye ki en dimoun i vini, i enpoz son lide, sa ki li anvi fer, mon krwar ki i annan plizyer size ki nou devret, konman en pep, pran en desizyon. Omoseksyalite, e vizavi sa ki Alexia osi tou in mansyonnen, same sex marriage, mon krwar ki en size ki nou pou bezwen adrese konman en pep. Nou pou bezwen adrese. Kanabis, legalizasyon kanabis, i en lot size ki nou pou bezwen adrese konman en pep. I annan plizyer bann lezot size ki nou bezwen adrese konman en pep, e sel fason pou fer li, se atraver en referandonm. E nou adres li, nou regarde ki pep Seselwa i panse. Sa ki annan bann krwayans relizye for, i ava vin anmenn son bann pwennvi devan. Sa ki pli liberal, i ava anmenn son pwennvi. Tou dimoun i ava ganny sans pou nou donn en pwennvi. E mwan, mon ava dir, e la, vizavi legliz, konmsi si mon zwenn Monsenyer, mon pou met sa devan li. Mon pou dir ek Monsenyer ki pou dir sanson pil lo li, Per Alcindor ti kapab fer en analiz dan Katedral Imakile Konsepsyon. Me akoz ziska prezan legliz pa ankor kapab pronons li lo sa size omoseksyalite, spesyalman la ki nou'n ganny dir ki pou dir gouvernman pe al pran kek desizyon. Mon krwar ki se la kot, konman en dimoun ki apartenir dan en legliz, mon anvi dan sa nasyon, mon anvi ki bann leaders relizye, zot gid nou spirityelman. Mon, kekfwa zot ava dir, mon'n zwenn dan politik konmsi mon nepli annan sa lotorite relizye, spirityel. Me sa bann ki la, ki zot dan legliz, ki zot dan larelizyon kretyen, ki zot dan larelizyon mizilman, ki zot bann endou, ki zot boudis, fodre ki zot donn nou en direksyon. Paski si zot pa donn nou en direksyon, i pou mank en keksoz dan nou fondasyon konman en nasyon. Alor, mon dir ki vreman, nou pa'n vreman konn leta nou nasyon, akoz leta nou nasyon i bokou pli grav ki sa ki Msye Michel in prezante. Mersi bokou. Big up Vibe City Radio. Big up the American Sound. Tune in, www.vibecityradio.com. Me tell ya, koumsa i ete sa. La ou la? Sa ti fer ki Vibe City in alimen. Pou tenyen, non, non, nou pa pe tenyen. Vibe City fer zot konnen koumsa i ete. En vibrasyon tropikal zot mete. Yeah. Boom blast! Tune in with DJ Nico on Vibe City Radio. www.vibecityradio. Look up the vibes, man. Live and direct on vibecityradio.com. Byenveni a lekout Radyo Divan Sanzman, lo Vibe City Radio. Isi se Brian Valentin avek zot. Sa ki zot in fek ekoute se repons ki trwa lider bann main group lopozisyon ti donnen pou SONA James Michel. Larezon ki nou pe anmenn sa ozordi apre tou sa letan, se ki, parey nou ti'n dir avan sa, Msye Alexander Pierre in deside pou li pa fer son footage ki li ti'n tape available pou RDS. So, nou'n bezwen still servi kontak lokal, Jacques, tou lezot dimoun. Finalman, Msye Gervais Henry in step forward. In war sa mank, e in fer le neseser pou fer nou ganny sa footage. Larezon akoz nou pe anmenn li la, sitan bokou letan apre ki James Michel in fer son SONA. Me, parey bann la i dir, plito tar ki zanmen. Ankor en fwa, mon ti a kontan remersi Gervais pou tou son travay ki'n fer lokalman pou nou, akoz li osi, dapre mon konpran, i ti napa sa footage, me in fer tou son posib pou al rod en sours ki'n kapab ganny li. E prezan ki nou pou fer, nou pou pas avek en dimoun ki Sesel, ki'n actually aparet lo nou progranm de trwa fwa, Madanm Sandra Hanks, ki zis annan en de pti pwen ki ti a kontan fer lo leta lapres, leta medya Sesel, so far. OK? Mon pou pas li e i pou koz avek Tex. Yes, hello, good evening. Hello. Yes, hello, Sandra. Hi, Tex. How are you? Good, good. It's good to have you on air again with us. And My pleasure. Have you figured out what time it is in Canada yet? Yeah. Well, they sprung a fast one on us this morning by the time moving forward an hour. And it happens every year. Yeah, yeah. Especially since a while we've synchronized with the States, because we used to, you know, I mean, there was a lag between when Canada changes time and when the States changes time. So now everyone's changing time at the same time. Yeah. Well, I still don't understand why they do that, but whatever. It's a thing. So, Sandra, it's 3 months this month since we started our first broadcast, and we were glad to have you on, because we started around the time of the elections in Seychelles, and we had you on during the polling days. And congratulations, by the way. 3 months is quite an accomplishment. Yes, that's it. And, I mean, essentially, we'd like you to maybe give us a feel of how, you know, the media seems to be going, because, I mean, there was this march against the SBC in Seychelles. I mean, we came on in December, and there seems to be a lot of activity in the Facebook groups, you know, with groups closing, groups reopening. So, from your perspective, I mean, how do you see the media scenario and the maturing of democracy in Seychelles? Well, it's been quite a ride lately, I have to admit. We've got other changes going on too, as you know. The editor-in-chief of Today is changing, and so, I mean, there's a lot of things up in the air right now, which I think has people sort of, you know, off their feet a little bit because things have changed a lot. I'm hoping that the maturity actually gets a little bit more tread going. There seems to still be on social media an awful lot of, I don't know, backbiting and, well, actually just immaturity, people letting their egos out, go crazy, and people getting their feelings hurt, discussions that turn into, well, they're no longer discussions, they're more like playground scraps a little bit, that sort of thing. So, you know, it's going to take some time. I do think that the radio station is making a difference in giving, for one thing, it's another Facebook page that's also very well administrated, which is helpful because the discourse remains civil there, which is quite important. But it's a bit disheartening when you see people that just, you know, people responding and reacting in ways that really aren't terribly helpful. In a way, I mean, I understand, and even for ourselves here at Radio Divan Sanzman, we do see this dynamic and where it can be a little disheartening. But on the other hand, we feel that the Seychellois people is very fast learning to manage this, I mean, online media. And, yes, yes. And It's improving almost daily, I think. Yes. Yeah, that's right. I mean, right now, like this program today, we passed the whole press conference that the Linyon Sanzman leaders did a couple of weeks ago, which to this day the SBC has not broadcasted either on TV nor on radio, as far as we know. And now we also, like this morning, we had one politician, a leader, one of the key leaders, inbox us wanting to have another interview. I mean, Excellent. Now we are a point where we being called for interviews, you know. That's fantastic. Yes. That is fantastic. I mean, it just definitely shows the input and the impact has people paying attention and knowing that there is some place that they can go to actually get information straight, as they'd say, from the horse's mouth, which is needed, which is seriously needed. And of course, I mean, like our broadcasts, we putting them on SoundCloud, so people can access them and download. You know, it minimizes the data download, and... Yeah. We also now putting our broadcasts on YouTube. We had been doing that, but Jacques Pool, our brilliant correspondent, I tell him he's becoming a John Pilger, a local John Pilger. You know? He started... Good old Jacques. He started to do video interviews, you know. So we actually putting, you know, I mean, whole segment of video that he records, you know, when he does his interviews. Excellent. It's excellent. I mean, the lack of direct information has been an issue here for a very long time. So to be able to now apparently even see, much less hear, people speaking and being interviewed in person that is accessible to everyone whenever they can watch. I mean, YouTube and SoundCloud, it can fit into anybody's schedule. They can make their own time to really listen. And I think that that can't help but help tremendously. It's no longer a case of things having to be pre-processed or for people to access. They can now access it directly, and that is so important, so important. Yes, and of course we know that media, both on air or press media, can play a very important, I mean, even crucial role in fostering the culture of peace, in helping to consolidate democratic process. Yep. Last December at the UN, in a high-level meeting on the culture of peace, Michael Nagler spoke about the role that the media can play in really helping to move forward the culture of peace in society. I mean, how do you feel about all this with regards to Seychelles? Well, it's as I was saying, being able to access information that hasn't been processed through some filter or another, whether it be, you know, in media that's propagandized, or even, you know, basic word of mouth, the whole Chinese whispers thing, which used to be pretty much the only way anybody got any information here. Yeah, the old Radio Bamboo, as it say, you know, the Creole saying goes. Yes, Radio Bamboo, exactly. Yeah. Exactly. And that was the source of information, yeah, for anybody that was actually trying to find anything out. Well, we know how unreliable that can be. Yeah. It's taking a while for people to understand, I think, that getting the information directly from the people involved is available now, so they don't have to actually count on Radio Bamboo that much. Yeah. You know, they might pick up a sniff of something and then say, "Oh, okay, well, I know where I can go to find that information out directly." And the whole thing with the culture of peace is to make the information accessible and have it be real, unfiltered information. I mean, we only get to know each other as humans if we're allowed to have some idea of what the other humans are actually thinking and feeling. That's what creates the empathy. That's also what creates the exchange of real information, and it's vital. Yeah. It's absolutely vital, definitely, definitely, to a democracy and a peaceful culture. Definitely. It's understanding. It leads to understanding. It leads to compassion. It leads to all sorts of things when you are actually connected to other people without, as I said, the filters that are sometimes used for nefarious purposes. Definitely. Now, here in studio, I have the co-host Brian, who has interviewed you in the past, and Yeah, hi, Brian. Hey, Sandra, how are you? I'm okay. You know what, Sandra? I just, you know, like we was discussing early in the beginning about what's been going on basically in the groups on Facebook and social media platforms. You know, within the last week or so, I kind of just been thinking about this, like thinking this through. I think, I don't know. I just wanted to get your opinion, see if you would agree with me that it's, let's call it kind of growing pains, if you want, right? Because we're moving from a system where information came top down, it was pushed to people, and now people is in a position to go ferret out their own information, so it's coming bottom up the other way. So it's kind of a new way of doing things where everybody is still trying to find their footing. Exactly. So, you know, it's still kind of growing pain. So everybody is trying to figure things out. Add that to we're kind of newly introducing the free speech component where you can voice your opinions. Even that, yes, also, we're still trying to find where the boundaries are. Everybody's still trying to find where the boundaries are, you know, which is, sometimes it's hit and miss. But I think for us to not try to see the, how you say that, not see the forest for the trees, I think we kind of have to take a step back and just say, okay, but at least we're moving forward, right? Yes, yes, we are, and I don't think it's necessary boundaries, Brian, that are the concern. I think it's more a case of keeping things in focus, remaining civil, and, you know, the fact is that a lot of people are just now learning how to speak out with their own opinions here, exactly, without fear. I think that has encouraged some people to kind of go a bit overboard and not understand that you voice an opinion, you have to accept responsibility for doing that. That's where I was going with that. Yes, that's a lesson that has to still be learned. I think it's being made. I think the point is being made quite emphatically on many of these groups. Yes. And finding out that, you know, you can't just make up a fake profile and be a horribly abusive bully and expect to get away with it. Exactly, exactly. All right, Sandra. Lessons to be learned. That's it. But, I mean, when we look at it, though, I'm glad that we have taken the first steps and the ball is rolling now. Maybe with the leaders' directions, not control per se, but, I mean, directions, I guess, is the best way to do it. Well, yes, we see even, yeah, with Mr. Pat Pillay, who's accepted to be almost like a honorary admin on one of the major Facebook groups, shows a certain interest from the political leadership to acknowledge this online dynamic. Yeah, well, they certainly need to. Yeah. It would be quite remiss if anyone in any position in Seychelles at all was missing how vital this whole thing, this whole link to the individual people through social media and through the radio station, your radio station. I mean, it's the best way for them to communicate. They need to be there. They need to participate. They need to share their information as well. And like everybody else, they need to do it responsibly. Yeah, well, it's great to have you on air with us, Sandra, and thanks for your encouragement and also your willingness to participate with us now and then. So, you know it's my pleasure, Tex, and congratulations on a quarter of a year under your belts. Thanks, Sandra. Thank you very much. Have a good evening. Thank you. You too. Or have a good morning. Thank you. Wi, bonswar tou Seselwa, Seselwaz. Isi se Radio Divan Sanzman, Seselwa in ler pour koze. Tex Albert, Brian Valentin, Terry Payet Lanmerik ek nou atraver Skype e Nicole Valentin ki teknisyen. John Denis ki en pe okipe ozordi avek kelke langazman familyal. Bon, depi bomaten, zot in tann nou'n pas sa press conference bann dirizan Linyon Sanzman, Madanm Alexia Amesbury, Msye Pat Pillay e Msye Reveran Wavel Ramkalawan. Par apre, nou'n fer en pti antrevi avek Madanm Sandra Hanks, Sesel, ki'n donn nou en lenpresyon ki mannyer, konsernan rol medya dan demokrasi Sesel, mannyer pe al vit avek social media, Facebook, et cetera. E osi la avek Radio Divan Sanzman ki'n vin en nouvo channel, apre ki ti annan sa channel Annou Koze ki malerezman zot in fermen. Donk prezan, nou bann progranm Radio Divan Sanzman, nou met li online lo sa ki apel SoundCloud. En mannyer bann dimoun i kapab al ekoute zis bann son, sound, sa menm i apel SoundCloud, ki fer ki data i pli pti gin, pa bezwen fer en gro download pour zot ekoute. E nou osi kas li an segman 15 minit, en demi erdtan, depandan bann antrevi. E osi depi semenn pase, nou'n konmans fer bann anrezistreman video nou bann antrevi. Nou korespondan Sesel, Msye Jacques Pool, asiste par Msye Ralph Labisse, pe fer en ekselan travay lo bann antrevi. Mon kapab dir zot ki la menm bomaten menm, nou'n ganny serten kontak Sesel avek serten dirizan politik ki oule ankor donn nou bann antrevi ki nou ava annan pour zot dimans prosen. La, nou annan en antrevi ki nou'n fer avek Msye Ahmed Afif. Msye Ahmed Afif, parey zot konnen, i ti annan en progranm lo Radyo Sesel, ki ti fer en komanter lo lekonomi regilyerman, ki malerezman pouvwar Sesel in nobou fer arete. Me la, nou pou annan Msye Afif avek nou sak semenn pour fer en komanter lo bann devlopman enportan konsernan lekonomi Sesel. Donk, nou pou al pas en antrevi ki nou korespondan, Msye Jacques Pool, in fer avek li sa semenn. Eski nou'n pare? OK, donk nou pas Msye Afif. Chers auditeurs, bonsoir. Isi Jacques Pool of Radio Divan Sanzman. Ozordi, nou annan Msye Ahmed Afif dan nou progranm Revi Ekonomik, ki an prensip tou le semenn nou vwar en pti pe bann sitiasyon ki afekte lekonomi e nou tant pour pik en topik. Ozordi, Msye Afif i anvi anmenn en size ki ase pertinan pour sa moman, peryod ki nou ladan. Alor, mon ti a demann Msye Afif, bonswar. Bonswar, Jacques. Lo en pwennvi ekonomik, Msye Afif, ki bann pli gro defi ki Sesel pe fer fas avek an se moman? OK, Jacques, mwan pour mwan, bann pli gro defi ki mon pe vwar ozordi, se lafason ki i nepli annan kontrol lo larzan piblik, oubyen lo larzan ki gouvernman i sipoze pe donn en koudmen pour sirveye, tel ki fon pansyon. Mon pe regard parey dan bidze, larzan taks ki plizyer larzan taks, enn ladan, par egzanp, CSR, Corporate Social Responsibility Tax, nou vwar ki sa pe ganny servi pour pey serten lorganizasyon ki sipoze, bann lasosyasyon, tel ki JJ Spirit Foundation, ki klerman en lorganizasyon politik, e pe ganny larzan taks, tandis ki Elections Act i dir pour dir, oubyen Registration of Political Parties i dir pour dir zot pa annan drwa, parti politik pa annan drwa resevwar larzan gouvernman. Alor, ou ganny en sitiyasyon kot larzan gouvernman pe gaspiye. Ou vwar, ou tann dan bidze, zot anons gro, gro proze. Airport, par egzanp, 100 milyon pour refer en building, 100 milyon pour en runway. Nou pa konnen lekel, kot zot in ganny sa bann sif. E ankor, se bann proze ki nou pa vwar zistifikasyon sertennman lo sa kalite montan, 100 milyon, lo sa scale, sertennman pa lo sa lesel. Nou tann bann proze parey PUC, kot zot in envesti dan zenerater, ki en bon keksoz. Me ou demann ou lekor, kan ti fer tender, ou pa tande aktyelman konbyen in koute. Zot met gro zenerater, personn pa dir ou lekel ki'n gannyen, konbyen ti arive. Nou tann, par egzanp, la resaman, nou tann Minister Lasante, swadizan, pour lwe biro dan en gran batiman prive, pour donn minis oubyen pour donn kek zofisye. Mannyer mon konpran, pour kout apepre 1 milyon roupi par mwan, ki sa ve dir apepre 12 milyon roupi par an. Vwala. Alor, e nou dan en sitiyasyon kot, ler ou regarde, ni tapi lopital napa. Ni tapi lopital napa. Ou demande, be, oli priyorite? Ou tann resaman, ti dan kanpanny politik, zot in promet 13enm mwan saler, menm travayer IOT. E IOT li, i en lakonpannyen ki fer preski 1 milyon dolar par zour. Son profi i de milyon de dolar par an, alor i tre, tre profitab. E ou trouv gouvernman pe donn li en sibvansyon pour li kapab ganny pey en 13enm mwan son bann travayer Seselwa. Akfer sibvansyon? Zis dir li pey zot en 13enm mwan saler, akfer ou bezwen donn li sibvansyon? Parey nenport ki biznes prive. Parey nenport ki biznes prive, akfer ou ki bezwen al peye kan i pe fer enormeman profi? E ou endirekteman ou annan byen dan sa lakonpannyen. Akfer donn en sibvansyon ler i pe fer ekstrememan byen? Ki sibvansyon ou bezwen donn li? Be pour mwan sa bann keksoz i troublan, paske preski tou sa bann keksoz ki nou pe koze, nou pe koz de milyon, parfwa de santenn de milyon roupi. Alor pour en pti lekonomi parey Sesel, ler nou pe koz de santenn de milyon roupi tou le lannen ki pe al dan bann keksoz ki nou, nou konman kontribiter dan sa fon, nou pa konnen kwa, pour mwan i donn sa loder koripsyon. E se sanmenm sa ki pour mwan enn bann pli gro defi dan lekonomi ozordi, kot wi nou pei pe ganny larzan, me nou pe deverse, nou pe zete, e malerezman i pe al dan pos etranze oubyen i pe al dan pos serten endividi ki, pour sanmenm sa rezon, ou vwar ozordi ki pei vreman, dimoun i pov. E i annan en size kontroversyal ki'n leve tre resaman, nou'n tann nonmen, i annan sa gro batiman Pirates Arms ki pe al monte dan plas the existing building. E sa i en proze ki, i en size ki tre enteresan dan lesans ki ou ankor, ou ganny lenpresyon ki annan loder koripsyon pe pase ladan sa. Dir mwan, ki ou bann lenpresyon lo sa sitiyasyon spesifik la? Bon, mwan sa ki mon'n tande, Jacques, se ki zot pe al kraz sa batiman ki la, ki en batiman istorik, kot pandan bann lannen ki'n pase, mon asire in fer de santenn de milyon roupi, sirtou an deviz etranze, paske bokou etranze ki al laba. La zot pe al kraz sa, swadizan pour met en nouvo batiman. Zot in pibliy serten portre. Sa ki etonan pour mwan, se pri ki zot dir sa nouvo lenvestisman pe al koute. Zot pe dir pour dir pour 13,000 met kare, ki tre gran, 13,000 met kare, i pou kout 419 milyon roupi. Be, annou get en konparezon resan. Mwan, pour mwan, ler ou get sa pti landrwa kot Pirates Arms ti ete, avek en pti bout par deryer ki zot dir zot pou met en multi-storey car park. Be dan sa pti landrwa, ki mannyer ou pou depans 419 milyon roupi? Mwan, mon get li koumsa. 1 milyon roupi ou kapab fer en pti lakaz. Be si ou pe al depans 419 milyon roupi, konmsi ou pe dir, ou kapab mazin lanpler sa proze. Ou kapab mazinen pou dir dan sa pti landrwa ou pe al met 419 lakaz, i pa pou antre. Yeah. Sa sifi tro for. Be selman annou get li en pti pe pli an detay. Mwan, mon pran en building en pti pe parey sa ki zot in pibliye son portre, mon pran sa building SEPEC. Mwan, mon konnen sa lepok ler zot ti fer louvertir, ti nonm sa building konman en zoli building modern, en fasad an vit, i annan parking, i annan lift, i ti mezir 2,500 met kare. Sa building ti kout 53 milyon roupi, ki fer ki par met kare ti pe kout 21,200 roupi par met kare. Be ler ou fer konparezon avek sa building Pirates Arms ki 419 milyon roupi pou 13,000 met kare, ou pe ganny 32,222 roupi par met kare. E si ou regard sa proze, ou pe ganny lenpresyon osi ki en konstriksyon en pe pli tradisyonnel. E sa i sipoze pli tradisyonnel, napa en fasad an vit, i sipoze bokou pli senp. Li pe kout 32,000 par met kare, en lot ki bokou pli konplike in kout 21,000 par met kare. Be sa 11,000 roupi ekstra par met kare, se pourkwa sa? E si ti 11,000 roupi pou zis 1 met kare, ou dir, be, pa fer en gran diferans, be nou annan 13,000 met kare, e sakenn dan sa 13,000 pe al kout 11,000 roupi, ki fer en total 143 milyon roupi an plis ki sa building pe al koute, ki ekivalan preski 10 milyon ero. Alor, ki mannyer gouvernman kapab ferm son lizye, les en lorganizasyon tel ki Fon Pansyon, ki larzan, nou larzan ki nou'n save tou le mwan, nou'n met de kote, ki sipoze pou servi nou dan nou bann letan vye, sipoze. Zot a rapel resaman ti dir napa larzan pou fer ogmant pansyon vye dimoun, la en sel kou zot in trouve. Me en sel kou osi zot in trouve mannyer pou tir 10 milyon ero san leksplikasyon. Mon dir san leksplikasyon parski ler nou'n tann sa proze ganny anonse, personn pa'n dir nou lo ki baz in ariv 419 milyon roupi. Personn pa'n dir nou kan ti tender pou zot ganny sa pri. Personn pa'n dir nou kisennla ki'n reisi ganny sa tender. Be pou mwan, i en gro larzan. Pou mwan, i annan sa loder avek. E nou pe koz larzan lepep Seselwa ki tou dimoun pe kontribye. Nou pe koz pou pansyonner. E ou a krwar nou pe ganny zis konmsi en fait accompli. I paret ki en fait accompli entre les copains, les coquins. Wi. Sa enteresan konnen lekel ki'n ganny sa kontra pou al fer sa, parski, ben, i en gro kontra, 400 ek kek milyon roupi. Sa se en gro kontra. Msye Afif, mon pou dir ou en keksoz, petet byento nou pou war bann board i monte. Let me guess. Nou pou war the usual suspects. Be vwala, en gro lakonpannyen konstriksyon ki annan bon koneksyon avek anler, ki i pou vin eksplik tou kalite rezon akoz sa i pou ser. Personn pa pou demann kestyon, personn pa pou demande akoz pa'n fer okenn tender. E pou mwan, i sagrinan, parski se en gro larzan ki sa pei i bezwen, ki pansyonner i bezwen, ki nou tou, ler nou vye, nou pou bezwen. Me akoz i pe al dan pos serten dimoun? E 10 milyon ero, pa bliye, i ekivalan sa ki sa lannen zot pe al depanse zis pou zot kapab pey pansyon ziska 5,000 roupi. En kantite larzan. En kantite larzan pou en pti pei parey Sesel, i tro, i sitan evidan. E mon pa vwar sa akseptab ditou. Me dir mwan, ler nou pe get lo sa board la ki gouvern sa fon pansyon la. Nou sipoze vwar, mon krwar, the PS of Finance i asiz lo sa board, right? Si mon pa tronpe. Nou ti ava ekspekte ki, ok, gouvernman pe zet en lizye lo la. Petet sa i son rol ki la konman sa, pou zet en lizye. Ki fer ou demann en kestyon, ki rol gouvernman i annan pou fer dan, fransman, ki mon krwar tou dimoun i annan rezon pou demande, dan en tel manboulouk. Now, dan ou leksperyans, ou ki ou'n deza sekreter prensipal dan Minister Finans, ki gouvernman i devret fer dan en tel sitiasyon? Well, sa lepok, ler mon ti sekreter prensipal, mon pa ti chair fon pansyon. Me lefe ki zot in met sekreter prensipal chairman fon pansyon, i met responsabilite sef egzekitif Departman Finans lo en nivo tre o, an term sipervizyon, ki responsab fon pansyon. Alor, mon ekspekte, konman enn i annan en regar pou larzan gouvernman, e lot, zot in met li ansarz larzan pansyon. I ti la konman en watchdog. I ti devret la konman en watchdog. Yes. Ou kestyon se ki gouvernman i devret fer ladan. Be mon krwar toudswit, esey reponn bann kestyon ki nou, bann dimoun ki'n kontribye dan sa fon, nou pe demande. Par egzanp, lo ki baz zot in vwar ki sa kalite larzan i ganny zistifye dan sa letan ozordi, kan nou tou, ler nou fer en pti lakaz, nou negosye, nou ganny 10,000 roupi par met kare, 12,000, e zot, zot pe fer lo en lesel ki sitan pli gran. I vin konmsi, si mwan mon ti fer en lakaz 100 met kare, be li pe fer 130 fwa sa pli gro. Ou ti ekspekte the unit cost osi pou desann. Vwala, si mon aste 100 keksoz olye enn, mon ekspekte mon ganny rediksyon. Me pa, me la in triple. Ou pa triple son pri. Yeah. Be alor, mon pa konpran, vreman mon pa konpran, mon krwar rol gouvernman la a sa pwen, si i en gouvernman ki responsab, i devret fer tou pansyonner e tou dimoun ki'n kontribye dan sa fon ganny en leksplikasyon, e piblik an zeneral, en leksplikasyon, ki lanpler sa proze, ki fason zot in kapab ariv a sa bann pri, montre nou latransparans dan lekel ki pou ganny sa bann kontra, e montre nou ki mannyer sa proze pou kapab repey son lekor. Parski sa bann pri ki zot pe mete, zot pou probableman bezwen lwe sa bann apartman oubyen sa bann batiman, sa bann lofis, a en pri egzorbitan pou zot kapab rekiper larzan. Ki fer ou demande si pou sustainable in the long run. Si pou sustainable, oubyen zot anvi fer pri lavi kontinyen vin tre ser, parski si ou met laboutik dan en landrwa koumsa, kot son rent i sitan ser, marsandiz pou ser, keksoz ki ou pou pey avek touris pou ser. E ler touris pa aste keksoz, se pei ki pou perdi. Ler dimoun pa kapab fer biznes akoz i pa kapab lwe en biro, se lekonomi ki perdi. E in the meantime, bann gro msye ki'n pocket zot 10 milyon euro? Ya, zot 10 milyon euro profi an sou ki en building koumsa devret koute, konmdi Angle, they're laughing all the way to the bank. Egzakteman. E tou dimoun ki a pli lamaswar pe get zot. Egzakteman. Alor, sa i nou prop larzan. Sa i nou prop larzan. Alor, pour mwan, vwala en legzanp ki kler, resan, fek anonse devan nou, kot napa okenn latransparans, napa okenn leksplikasyon, napa okenn zistifikasyon. E pour mwan, se ankor enn bann siny troublan ki nou vwar dan nou lekonomi ozordi. Petet nou ti a profite pour demann Msye Michel, vi ki i reste li apepre 20 zour dan son so-called 100 zour ki pou fer mirak dan Sesel. Petet nou ti a profite pour demann li, be, dan pti 20 zour, get en kou ladan, Msye Michel, akoz i paret ki annan gro zero in manz pti zero la. Sa definitivman, mon krwar bann pti zero in manz gro zero, be mon pa konnen si gro i paret pti pti, me selman sa i zis enn, i annan plizyer. E mwan, mon ti a kontan, zour nou ganny letan ankor, nou koz en pe lo bann larestan proze ki mon krwar i pe nwi sa pei avek koripsyon. E avek sa, ser oditer, konnen Msye Afif i en dimoun ki very busy. So, nou vreman remersye li pour son letan ki'n donn nou pour donn en pe shed some light over bann sitiasyon ekonomik ki crop up dan pei. E la ozordi, nou vwar, nou'n fer en pti depouyman lo menm just one situation, kot nou vwar ki mannyer sa pei pe anfonse par bann serten aksyon iresponsab ki nou kapab dir. OK? So, nou remersye ou, Msye Afif, e a la prosenn. OK, Jacques. Mersi bokou. Mersi. Vibe City Radio, Radyo Divan Sanzman. Zot ti pe ekout Msye Ahmed Afif pe koz avek nou kolaborater Sesel, Jacques Paul. Zis an pasan, mon ti a kontan dir Jacques, sapo, well done, nou pe vreman, vreman apresye sa job ou pe fer pour nou Sesel. Anyways, parey nou dir, sa segman Msye Ahmed Afif, nou pou sey fer li en keksoz regilye, tou le semenn, akoz mon krwar pour dir lekonomi, leta nou lekonomi, keksoz ki pe pase dan lekonomi Sesel, i vreman enportan. As plis lenformasyon nou kapab gannyen lo la, i pli bon pour nou menm. So, la nou pou antre avek en break mizikal, e apre nou pou kontinyen avek nou progranm. Pandan swasann senkant pei reste, la vale tousel. Depi son letan zanfan ziska son geto, i toultan lite pour en solisyon. I ape rode, me i pa trouve, ki mannyer lavi ozordi ape vin pli difisil. Ipokrit avek zalouzi, finans antre partou dan leker nou fer. Me sa la kreyate tou le bomaten, la pa byen lwen lo lorizon. I la tou le bomaten pour fer nou mazinen ki nou annan en sel Papa. I la tou le bomaten pour fer nou konnen ki nou tou nou frer ek ser. I la tou le bomaten pour fer nou trouve ki nou tou nou en sel fanmir. I la tou le bomaten pour fer nou trouve ki nou tourn en sel fanmir. Son letan lontan in vini lo zil pour li kapab met son kanmarad. Tou son lavi in sey montre nou sa vre semen lavi. Son pa pe konpran, son pa pe adapte avek sa mannyer viv. Azordi in tonm anter, i napa personn dan son byen kote pour siport li. Annou pran sa konsey, nou tou bann frer, nou tou bann ser, nou pa bezwen lager. Sa la kreatir tou le bomaten, laba byen lwen de lorizon. I la tou le bomaten pour fer nou mazinen ki nou annan en sel Papa. I la tou le bomaten pour fer nou konnen ki nou tou nou frer e ser. I la tou le bomaten pour fer nou trouve ki nou tourn en sel fanmir. I la tou le bomaten pour fer nou mazinen ki nou annan en sel Papa. I la tou le bomaten pour fer nou konnen ki nou tou nou frer e ser. I la tou le bomaten pour fer nou trouve ki nou tourn en sel fanmir. I la tou le bomaten pour fer nou mazinen ki nou annan en sel Papa. Wi, bonswar ankor, ser oditer. Isi se Radio Divan Sanzman. Seselwa in ler pou koze, Tex Albert, Brian Valentin e Nicole Valentin, e osi Terry Payet ki annan avek nou atraver Skype, Lanmerik. Terry, ou la? Alo, Terry? Alo, Terry? Wi, bon, antouka, Terry sipoze avek nou lo Skype. Nou'n fek pas sa antrevi Jacques Pool avek Msye Afif. E dapre ki nou'n konpran, i annan bokou konsern lo en bann proze ki paret pe al annavan, enkli sa proze renovasyon, ben, rekonstriksyon kaziman Pirates Arms, ki Msye Afif i fer resorti lo son kou, ki paret en kou vreman egzorbitan, e an menm tan, dapre sa ki nou konpran, pa'n annan okenn tender. Nou, an se ki konsern nou, dan lekip Radio Divan Sanzman, selon ki nou war, se ki letan en group in o pouvwar, parey SPUP, SPPF, Parti Lepep in o pouvwar la depi 38 an. Sa i fer ki bann dimoun i telman vin konfortab avek pouvwar ki annan tandans, dizon, ou kapab dir, derape, i annan bann abi, bann kontrol nepli vin efikas. E sa i kapab dan bann legzanp, par egzanp, sa 50 milyon dolar ki'n disparet, ki napa tras, ki menm Vis Prezidan Faure i donn en diferan leksplikasyon ki Minis Finans, Msye Adam, e ki, an tou le ka, dapre ki Msye Afif in fer resorti dan serten antrevi ki'n fer dan lepase, sa larzan zanmen antre lo liv gouvernman. E la nou war bann proze mazer dan pei, ki ankor pe al kout en kantite larzan e ki pa'n annan en prosedir tender selon ki merit ganny fer. Donk, Terry, prezan ou'n vin on air avek nou? Wi, Tex, ou tann mwan prezan? Wi, nou tann ou. Ok. Donk, Terry, ou ti pe ekout sa antrevi avek Msye Afif, ou ti annan kek komanter pour fer lo la konsern sa bann kontra e mank de kontrol, mank tender, etsetera, bann abi ki kapab okazyonnen? Wi, byensir, Tex. Ou konnen, sa bann zafer, i menm keksoz ki pe ganny repete. So, ou vwar pour dir napa latransparans, ou vwar ki napa tender, ou vwar ki bann pri ki egzorbitan, ki personn pa konnen ki bor i sorti, e apre ou vwar pour dir sa bann keksoz, sa bann proze pe ganny donnen pour i pe al kot menm bann dimoun. E nou konnen lekel sa bann dimoun. E mwan mon pou dir, petet ou pou vwar enn dan bann lakonpannyen Glenny Savy ki pou annan par ladan, ki pou vini pour ganny sa bann gro kontra. Konnen sa i fer mwan mazin sa PPB ki Msye René ti partisip ladan dan bann peryod eleksyon, kot ti pe dir donn Msye Michel ankor 5 an, akoz i annan bann keksoz ki pa ankor fini fer. Byensir, byensir, Msye René, ler i anvi Msye Michel i vin o pouvwar ankor, petet i anvi fer kontan son bann fanmir, akoz bann mazinen, bann Savy, right? So, going back to sa interview ki Ahmed i fer, enn de keksoz mon ti anvi, petet de pwen. Ok, premyerman, Pirates Arms i en moniman, i en building istorik. Mwan, mon krwar ti devret annan plis konsiltasyon, ok, avek mer lavil. Nou pa ni konnen si i pe dormi, ki'n arive avek li, mer lavil, tou fason. Me selman mon krwar, etan done ki en partisipasyon bann dimoun Sesel, enkli mer lavil, pour rode, pour determinen ki vreman zot anvi fer ek sa building. Ok, petet pa kas li antye, petet kit en pe son fasad. Akoz i en keksoz, akoz at the end of the day, si nou vin Victoria, nou dan nou lavil, vye Victoria, nou konmans detri tou keksoz, nou met ater, nou met nouvo building, nou pou napa okenn moniman istorik. So, sa i enn. Parey ankor enn fwa, mon krwar se en keksoz ki devret ganny diskite avek plizyer dimoun. Apre ou vwar pour dir James Michel i annan sa latitid zis vini, donn lord, parey nou'n vwar lo kote, lot fwa ki'n pase sa zafer 13 mwan saler lo sekter prive, zis vini, ankor enn fwa, san konsiltasyon, donn en lord, dir la nou pe al enpoz 13enm mwan san konpran son konsekans ekonomik, san diskite, e i zis vini, ankor enn fwa, pe fer keksoz avek, ou kapab vwar, dan en fason, mannyer mon kapab dir sa, san diskite, i pa dan en fason demokratik, kot i pe zis dir annou vini, annou fer sa. So, sa i de keksoz ki petet mon ti ava kontan kontribye lo la, Tex. Efektivman, Terry, akoz James Michel i ankor pe viv dan sa mindset kot i krwar i en lerwa ouswa i en lanperer li. Right? I a vini, i a dir son bann solda, son bann dimoun ki pou fer, apre tou dimoun i bezwen sote fer. I pa realize pour dir konmela nou'n antre dan en letan kot dimoun i ekspekte annan serten partisipasyon dan desizyon, right? Sa kot lemonn pe move konmela, sa lafason fonksyonnen konmela. Ou pa kapab zis diktater toulezour, ler ou dormi aswar ou rev en bann lide, ler ou leve bomaten nek ou dir dimoun fer sa, fer sa, fer sa. Tou dimoun i bezwen sote, right? Wi, be ki'n arive, Brian, egzakteman. Ki'n arive, Brian, ou vwar en boug ki'n o pouvwar pour 38 an. I pa'n zanmen al dan lopozisyon. I'n zis la o pouvwar. E sa i en gran, gran dezavantaz dan en pei sa. Kot partou, si ou pe get tou bann pei demokratik, ok, dan lemonn, ou pou vwar pour dir enn ler en parti politik i o pouvwar, me enn ler zot al dan lopozisyon, zot perdi eleksyon, zot vin lopozisyon. E alor, sa i donn zot sa sans pour zot aprann en pe. Wi, an deor, me osi, se rode an deor osi ki pe pase, menm dan bann pei deor, rod lafason fer keksoz. Be zot annan sa mantalite fer keksoz dan zot fason e san konsiltasyon. E zot in la tro bokou letan. Sa i en konsekans tro bokou letan o pouvwar. Egzakteman. E mon pas en dernyen keksoz, mon ti ava kontan tous lo la. Ahmed in koz lo 32,000 roupi par met kare. Oke, zis mon anvi bann dimoun sa i sink. 32,000 roupi met kare. Look, nou konpran pour dir ler ou fer en building, son striktir pa parey en lakaz, Brian, Tex, oke? Yes. So, ou annan ou petet plis feray, akoz mon pa konnen konbyen letaz sa i annan, me selman mon pa krwar pour dir pour plis ki kat letaz, still. Oke. Nou konnen pour dir striktir en building, en batiman ki pe tenir plizyer letaz, son striktir bezwen pli for ki en lakaz. That's no doubt. Sa nou konnen. Alright? So therefore, son pri par met kare i pou en pe pli eleve ki en lakaz normalman. Oke? Me selman, ler ou pe mazinen ki kantite pli ser i ser, i fer ou demann, poze kantite kestyon, parey Ahmed i dir, i parey i annan en loder koripsyon for avek. Zis mazin 1 met kare, 32 mil roupi ki al ladan, i pa fer sans. So, be selman ankor en fwa, nou pou vwar pour dir, sa i pou ganny pase, en bout pou vini, taler ou war building pe monte, e enn de dimoun ki'n benefisye ladan. Larzan pansyon. Larzan pansyon, i en keksoz ki serye sa. Oke? Premyerman, ler ou pe fer en building, ou pe servi larzan pansyon. Ler ou pe fer en building, sa larzan, i pe ganny mete ladan. Dan 2 an, sa larzan pa pe fer okenn larzan, oke? I pa pe ganny envesti, i pe la, i pe dormi, e pou napa return pandan sa bann letan ki pe fer konstriksyon. So, mon krwar bann dimoun, ankor en fwa, zot devret annan en say ki mannyer zot larzan i ganny envesti. I napa okenn diskisyon lo la sa. Oke? So, ankor en fwa, 2 an larzan i ganny met dan building, napa okenn rannman, e lekel ki pe perdi? Fon Pansyon menm, bann dimoun ki pe envesti zot larzan ki pe perdi. Apre ou demann ou lekor en lot kestyon, petet, eski pa ti ava en pli bon nide en lakonpannyen prive, oke, ki ganny, petet ki ganny donnen sa loportinite pour fer en building la? Mon pa konnen, petet sa bann keksoz ki devret ganny diskite, analize, parey nou'n vwar taler, eski ler gouvernman i vin ladan, akoz sa bann koripsyon ki annan, oke, i pa pe fer sa landrwa vin pli ser, e evantyelman ou bezwen lwe sa bann landrwa pli ser, e tou keksoz i vin pli ser. Sa vedir, ou pe, atraver sa fason fer keksoz, ou pe koz lenflasyon, ou pe koz tou keksoz pou ogmante, akoz sa bann dimoun ki vin dan sa bann building, i pou bezwen vann zot keksoz pli ser. So, therefore, nou bezwen fer sir ki, mon krwar gouvernman ler zot al dan sa bann kalite proze koumsa, zot bezwen pran tou sa bann keksoz an konsiderasyon, e menm evantyelman ki mannyer lekonomi, ki mannyer kou lavi pou ganny afekte, Brian. Egzakteman, Terry. Pran li an konsiderasyon i premye step. Dezyenm letap, se kominik sa bann keksoz avek dimoun. Fer li transparan. Sa mon krwar pli gro problenm kot in vini. Akoz petet zot in fer zot analiz, petet zot annan en serten fason mazinen ki nou pa pe war. Me le problenm se ki zot pa'n kominik li. Oke? Ler ou pa kominik li, i fer tou sort kalite kestyon ganny demande. Right? Egzakteman. E nou fason war li, petet nou pe war li, nou pe dir zot, be bann la pe fer keksoz mal, mal, mal. Petet zot pa pe fer li mal, me selman zot pa'n kominike, so ler ou pa kominike, se sa son rezilta. Wi, be tou sa la, se bann senptom en sistenm ki o pouvwar depi 38 an, apre en koudeta ki ti ganny fer, parey nou konnen, le 5 Zen 1977. Donk, bann dimoun, bann dirizan, zot annan sa mindset, parey nou dir an Angle, sa latitid, ki se zot ki tontonn, se zot ki pe kontrol pei. Kan si zot vreman annan de bonn entansyon pour, parey dir, empower lapopilasyon, pour ed lapopilasyon, pour ed Seselwa devlope endividyelman e konman en nasyon, nou bezwen anmenn lademokrasi Sesel lo en lot nivo. Me anmenmtan, se nou responsabilite antan ki Seselwa, Sesel e aletranze, pour nou ed sa bann dimoun ki o pouvwar, pour zot kapab larg sa pouvwar avek en serten konfyans ki Seselwa pou kapab kontinyen dan lavenir e ki nou a kapab asir en stabilite, ki nou a kapab annan bann mezir, dizon, pour kontrol bann labi ki kapab annan lo nivo ekonomi, ki nou a kapab osi annan en demokrasi dinamik avek en Lasanble Nasyonal ki ava annan reprezantasyon lepep ki a vreman, konman ou kapab dir sa, en reprezantasyon efikas, pa en bann manm Lasanble ki pe tonm dormi. Ou war? E ki sa latitid ki Msye Michel in demontre dan son diskour Leta Lanasyon, en latitid, ou kapab dir, en pe arogan, ki menm i pa'n tenir an kont lamazorite lapopilasyon. Akoz lamazorite lapopilasyon, an tout aparans, nepli dakor ki Msye Michel i kontinyen alatet di pouvwar. E la, nou war ki annan en demars toudenkou, rapidman, fer en reinyon kabinen ekstraordiner pour anmenn kat nouvo lalwa devan Lasanble. E lo sa size ozordi, nou pou pas zot en antrevi ki Msye Jacques Pool, nou korespondan Sesel, in fer avek Dokter Viral Dhanjee, pour nou fer en analiz en pe ki mannyer ki, ankor enn fwa, Msye Michel, avek sa latitid, dizon, kaziman otokratik, en latitid vreman ki pe kontrol tou keksoz dan pei, menm son bann reprezantan ki dan Lasanble Nasyonal, la i pou al sey fer pase kat nouvo lalwa rapidman. Donk, nou pou pran en pti poz mizikal. Mersi, Terry. Nou konnen nou pou reganny ou ankor toutaler dan en nouvo segman. Nou a fer en pti poz mizikal, apre nou pou pas lantrevi avek Msye Viral Dhanjee. Ekselan, mersi. Yeah! OK, direk. Lekleraz. Hey! Oh, la, la, la. Hey! Mon respe, ou pa regrete, Dyann beni nou dernyen senk an. Soufrans ki nou'n pase, mon krwar pa si nou pou repran. Telman mon laraz in ogmante akoz ou tokay nou disan. Zanmen ou konn donn nou panse si ou pa pe konn nou soufrans. Mon ti krwar ou entelisan, ou apel li liv lo laparans. Mon ti krwar mon'n fer bon desizyon, mon'n donn ou mon konfyans. Pa pe kapab sa, you konte plito defann mon sans. Reggae music, dizon demann lasistans, nou ariv ou ler pour zizman, nou ariv ou ler pour rann kont. Bezwen rann sa ki ou dwa, e tire lo ou kont. Partaz ek sa ki pov, bokou zot napa ni en kont. Plis kapital pour mon pep dan labank. Akoz ou'n abiz pouvwar. Yeah. Ay, ay, ou'n vyol nou dwa. Ay, ay, kit sa pouvwar. Ay, hey, nou tonm dan mou dan listwar. Ay, ay, en desizyon ki zot in pran, zot in fer li dan neglijans. Lalwa ki zot in amande, met nou retar dan zot lavans. Initil ou reziste devan zot, ou pou fer lofans. Nou'n koze zot, pa dekoute zot, pa pe donn okenn sans. Parey pester netway pwason, zot leti nou trip ek nou pans. Ou diskour napa eleman, ou diskour napa gidans. Sanmenm prezan ou adres mansonz ki pep dan sispans. Sel fason rezoud tou sa, la manmay fer lalyans. Akoz ou'n abiz pouvwar. Ay, ay, ou'n vyol nou dwa. Ay, ay, kit sa pouvwar. Ay, hey, nou tonm dan mou dan listwar. Ay, ay, e ta fanmir ou'n fer soufer, bokou fanmir ou'n oprese. Pandan nou met ou dan lapriyer pour Bondye padonn nou pese. Vreman wi, ou konmande, me ou ape mal konmande. Ou batalyon peze egzanm, ou batalyon pe rekile. Eksplike ler ker ou'n kase, fanm ek zanfan fer plere. Kantite lam verse, e leker ponyade. Tou sa bann krim zot in komet, prezan leskelet pe dekouver. Lo non Bondye, ou a Ziyon, net misye gouverner. Akoz ou'n abiz pouvwar. Hey, hey. My dear viewers and listeners, this is Jacques Paul of Radio Divan Sanzman. Today we have as our guest Mr. Viral Dhanjee. Good afternoon, Mr. Dhanjee. Mr. Dhanjee, recently James Michel's cabinet approved four draft legislations that's gonna go before the National Assembly. You're a person who usually involved in politics, and what are your views of what is going on concerning these four legislations, draft legislations? Yeah, thank you for inviting me to your program. The four approved draft legislations were passed in an extraordinary cabinet meeting just a couple of weeks after the second round of the presidential elections. And one had to do with decriminalizing homosexuality. A second one had to do with the pensions of the MNAs, and a third had to do with setting up the anti-corruption commission, and a fourth had to do with the mandate for the president, reducing it from three to two. Yes. Now, what we have to note is that suddenly, practically out of the blue, certain of these four draft legislations that were passed were just brought on into the current political climate. It was not even discussed, it was not even called for. It is very good that it's happening, yeah, but it sort of came out of the blue, like the mandate from three to two. And yes, yes, we welcome that, but it was something that was approved by the population, and suddenly they want to bring it in. Now, but let's take them one by one. The one that's making the most rounds and noises is the decriminalization of homosexuality. Now, what is being proposed is exactly what it says, the decriminalization of something that was totally ignored by the law, by the police, by everyone. It was, the population of homosexuals in Seychelles is very high. But people just went about their daily lives and we just got on. You mean basically it was not an issue, really? It wasn't an issue, and no one was ever prosecuted for this. And so it was felt that keeping such a law in place was wrong. And with all the international conventions we've signed, this law had to go. So, yes, it made perfect sense to remove it. But what's more interesting, Jacques, is when that came out, other things, totally unnecessary, uncalled for, were put on the table by other people, not by the cabinet. We suddenly had people coming out and saying, "We're not in favor of gay marriage. We're not in favor of gay couples adopting children." But these issues were never on the table. I can't understand why it needed to be brought onto the table at this time. We must always remember, whatever we're doing between now and the election will have consequences on the results of the elections. Now, what we've done now, we've told the people that any new moves regarding the homosexuals will have to go through a referendum. Basically, what we are saying to these people is that we will hold a referendum on their rights. But no one in this modern world ever holds any referendum on the rights of anyone. And by coming out and bringing issues that were not there, that was not being discussed, that even the other opposite parties didn't even dare bring on the table right now, and that you felt you had to suddenly hold these minority communities to ransom in a way, by saying, "We will decide whether you're happy or not. We will decide whether you can enjoy all the rights that we have." What we've actually done, we've made these people move away from us. And I'm sure that by coming out with such a statement, and that the opposition did that, the opposition suddenly, in one sentence, they must have lost 3 to 5,000 votes in this coming elections. So basically, you reckon it was a strategic move by Michel, basically for electioneering purposes? No, no. Michel did not expect the opposition to make such a blunder. Michel had to make that statement because of the international pressure. Michel's move was only for the international audience. He really didn't expect the opposition to come up and basically handed him 3 to 5,000 votes. Okay. But that covers the homosexuality part of it. Now, regards the pension, yeah, what you will find is that the pension was one of the hot topics of the previous presidential elections. And it's been argued by both sides. One saying, "Yes, it's okay." The other saying, "No, it's not okay." Or, "Yes, it's partially okay, but we must just shift the dates when someone can start receiving the pension." And after the elections, Michel went back to the drawing boards, and he and his team must have said, try to understand why did people shift and want the opposition. Why did he, Michel, lose so many votes this time? And he had a good look at what the oppositions were offering in their manifestos and in the PPBs, and decided one of the things that the people were unhappy with is the massive pensions that the MNAs were getting. But now, this is true. But what does Michel do? He says, well, Wavel is saying that, or the opposition are saying that the MNAs should get the pension once they reach a certain age of 50, 55. Michel says, "I will now better this. I will not give you when you're 50, 55, I'll give you when you're 63, like everyone else." At the same time, there is a case in court that has been heard already, and we're just waiting. The next few days, we'll get the judgment. What case is it? It's a case brought by Ian Delorie, saying that the pensions the MNAs get are both illegal and unconstitutional. Right. Now, at a first glance, you would probably believe that, knowing that, yes, definitely the pensions are illegal and unconstitutional, the judge will probably declare that to be so, and Michel is just going in front and undercutting that case and coming out and saying, "Okay, we'll get it when we're 63." But whether you're getting it at 30 or 63, it's still illegal and unconstitutional. Yes. Okay? So what Michel is doing, what he's doing is pushing the dates of when you can get it. So I don't think that case will fall because of the declaration of the cabinet, because it's not a law yet in any case. But the judge will have to decide on whether it's legal or constitutional. Okay, so basically Michel is just passing another law that, you know, is illegal. Well, the court will decide soon. Yes, the court will decide. Yeah, definitely. It's not gonna go the way Michel wants it to. But the other thing you must remember is that although the cabinet met in urgency to have these four draft legislations, when can we expect these to go in front of the Assembly? Bearing in mind that more than 13 months ago, the cabinet passed a draft legislation where it concerns the Freedom of Information Act. We've had so many workshops after that. And the draft law has been circulated for everyone. It's still not passed. To this date, nothing has been passed. So saying is one thing and doing it's actually something else. Yeah. The usual excuse is we don't have the manpower, or we don't have any other resources to get things done fast. But you've seen for yourself, when they want to get something done, it just gets done. Yeah. Now, they've done it at the cabinet level. Will they want to do it at the legislative level? Yeah. Level, yeah. Now, another thing that I've been very much talked about prior to the last elections was the reducing of the mandate. Now, for Michel, reduce it now or not, it doesn't matter. He's already in his third mandate. He's not gonna stand after that. And so whether he reduces it three to two, it doesn't matter. But if by reducing it to two, he feels he's appeased the population, and that would help them bring them back to him and secure the votes for the National Assembly election, then he's won the game. Yeah. Because what Michel wants from the National Assembly election is a simple majority. 13 for him and 12 for the opposition in the 25 constituent districts we have. And this is exactly what he got last time in the second round. In the first round, we, the opposition, we had got 19 against 7, against 6, 18 against 7. And that gave us a two-thirds majority. Now, and this is what Michel is worried about. Well, these are the two extremes. We can either get the results of the first elections and get 18 seats, or we can get what the second round said, 12 seats, or something in between. Now, the only thing that would make sense for the opposition is to win an absolute majority. Getting a simple majority doesn't make sense at all. Can you elaborate on this? Well, if you remember, last December, around the 12th, 13th, 14th of December, Patrick Herminie, the chairman of Speaker of National Assembly. Speaker of National Assembly. He came out in an interview saying that the National Assembly would never work with an opposition-led government. And he would block it, he would boycott this, and all sorts of threats were made. And all the threats he made were things that he could actually do. Because he had an absolute majority in the Assembly. Exactly. Now, so he could block the government and make sure the government, if the government wanted to function, it would have to function without the Assembly, and that's not on either. So, if we won a simple majority, we would be in exactly the same position that Herminie was threatening us with, okay? That he would block anything. If you have a majority, you don't pass what the cabinet wants or the president wants. And if you pass something and approve something, then the president doesn't endorse it. You need just a simple majority for that. Whereas if you have an absolute majority, you have even more powers to get other things done. So, whereas this is one election in front of us, but the target of the SPF is a much, much easier one than the opposition, than the opposition's target. All right, so this is that. And then we have the Anti-Corruption Commission. So much has been said regarding the corruptions, and so much soi-disant evidence has been brought forward. And it's not because we don't see when the rain was falling that we say then there was no rain. But just the puddles around it is enough to tell us that yes, there was rain. Raining, yes. Okay? So it's just not good enough to say there's no evidence. This is the court's language. The language of the people is different. We know what we see. But then again, will they bring it? And will they create such a commission? And what value would such a commission have? Don't they have so many other commissions, Human Rights Commission, they had a commission to bring suggestion to improve the Constitution. It doesn't come to anything. They meet, they discuss, the proposals are made, at times they don't even meet, and nothing comes of it. So I don't see what an anti-corruption commission would achieve. And very often, these commissions are used to give posts and salaries to one of their friends or family members, whether anything is done or not. And commissions are not always the best thing. Look, we now have the Electoral Commission. Previously, we had the commissioner. And every time we had an election, the commissioner would set up a team around him. And the team would be comprising of all the various political parties taking part in the elections. Now we have a commission that is set up by the president. If they have anything to do, even if they were ordered by the court last time to surrender an electronic copy of the voters' register to all political parties, they refused until they got the go-ahead of the president. So a commission that doesn't have any teeth, that doesn't have independence, is totally, it's utterly useless. And what's the point of having any more of these commissions? Ilegal, li sodomi, manmay. Dwa vote pour Lasanble, manmay. Se tou topik ki zot koz lo la. Kontinyen, manmay. I dir nou leve debouye, me ki mannyer nou pou debouye zot, met bar dan nou larou. Zis akoz mon lopiyon, me mon lopiyon pa pe sanze ni sans direksyon. Reste touzour lopozisyon. Konman sa rebelyon? Ler mon pe koz rebelyon, mon pa pe koz si la se gran kouto, mon pe koz kot i annan sa vre viktimizasyon. Eh, egalite ek lazistis. Aret abis plis, ler nou pil lo zot, zot pou veye move mosyon. Sa se pou dir ki zot pou fer fermen, nou pa pe kit mon lagel fermen. Ilegal, li sodomi, manmay. Dwa vote pour Lasanble, manmay. Se tou topik ki zot koz lo la. Kontinyen, manmay. I dir nou leve debouye, me ki mannyer nou pou debouye zot, met bar dan nou larou. Zis akoz mon lopiyon, me mon lopiyon pa pe sanze ni sans direksyon. Reste touzour lopozisyon. Konman sa rebelyon? Ler mon pe koz rebelyon, mon pa pe koz si la se gran kouto, mon pe koz kot i annan sa vre viktimizasyon. Eh, egalite ek lazistis. Aret abis plis, ler nou pil lo zot, zot pou veye move mosyon. Ilegal, li sodomi, manmay. Dwa vote pour Lasanble, manmay. Se tou topik ki zot koz lo la. Kontinyen, manmay. Oh, ok, nou tou nou vreman kontan nou pti zoli pei Sesel, me nou ti a kontan war nou pe viv en lavi normal. Yeah, non pa akoz nou diferans politik ki nou bezwen kriye, fer zis en bann sourire. Eh, nou si nou ti a kontan viv parey Chek. En gro loto, en gro lakaz, gro pales. Me tou zis de segonn dan nou soulye, ou a trouve pou dir annan Seselwa ki ankor malere ou ki ere. Ilegal, li sodomi, manmay. Dwa vote pour Lasanble, manmay. Se tou topik ki zot koz lo la. Kontinyen, manmay. I dir nou leve debouye, me ki mannyer nou pou debouye zot, met bar dan nou larou. Zis akoz mon lopiyon, me mon lopiyon pa pe sanze ni sans direksyon. Reste touzour lopozisyon. Konman sa rebelyon? Ler mon pe koz rebelyon, mon pa pe koz si la se gran kouto, mon pe koz kot i annan sa vre viktimizasyon. Eh, egalite ek lazistis. Aret abis plis, ler nou pil lo zot, zot pou veye move mosyon. Ilegal, li sodomi, manmay. Dwa vote pour Lasanble, manmay. Se tou topik ki zot koz lo la. Kontinyen, manmay. Ilegal, li sodomi, manmay. Dwa vote pour Lasanble, manmay. Se tou topik ki zot koz lo la. Kotyen? Manmay. Vibe City Radio, Radyo Divan Sanzman, Brian lo mic. Prezan nou pou annan en nouvo segman ki nou pe entrodwir avek nou manm Radyo Divan Sanzman, Terry Payet. Terry, ou ek nou? Terry? Ya, mon tann ou, ekout en pti kou, nou pou aziste ou level la. Ou la, Terry? Wi, wi. Alright. Wi, alo? Yes, ok, mon pou les ou go ahead, entrodwir sa nouvo segman. Ok. Bonzour, bonswar tou bann oditer. Ki nou pe fer, nou pou, mon konmans avek en segman, en pti pe pou donn en pti pe lanbyans. Tou le dimans ki mon pou fer, nou pou pas en pti segman, 30 segonn koumsa, oubyen 15 segonn, ki pou apel En Moman avek Prezidan. Ok? So, Brian, ou kapab zwe, sorry, Nicole, ou kapab zwe sa segman, silvouple? So what's your government doing in response to these recent shark attacks? What action are you taking? We are looking for the great white, which we have not been able to find yet, but we have experts coming in from different parts of the world to help us locate the great white. Alright. Wi. Ok, bon, petet bann dimoun pe demande ki pe arive. Ok. Msye Michel, ok, ti fer en antrevi an Ostrali en pe letan pase, mon krwar 2011. Dan sa interview, sa zournalis ti demann li ki pe fer, Sesel ti annan bann shark attacks lo en lans Sesel, mon pa konnen si plizyer lans. E dan sa interview, sa madanm ti demann li ki gouvernman pe fer an konsekans tou sa bann shark attack. Savedir, ki bann prekosyon, ki bann mezir, akoz si dimoun pe ganny atake. Nou vwar pou dir souvandfwa dan bann pei, i annan bann detectors, i annan bann nets ki ganny mete, i annan bann gard ki ganny mete, etsetera. I annan bann mezir pou protez dimoun. Me parey nou'n tande, Msye Michel, li, in deside pou li al rod the great white. Pwen boug ki koz ek losean, sa i devret fasil. Mon pa konnen akoz i pe dir nou i pe rod great white. Zis koze, call li, dir li vini. Me sa ki enteresan, mon demann nou lekor, ler in fini vwar, mon pa konnen si i pe rod sa menm great white ki'n atak sa bann dimoun, oubyen i pe rod zis enn, e ler in fini vwar sa enn, i pou dir, a, me mon krwar sa menm sa enn ki'n atak bann dimoun, so nou vwar zis fini. Nicole, ou kapab zwe ankor en kou sa snippet pou nou, silvouple? So what's your government doing in response to these recent shark attacks? What action are you taking? We are looking for the great white, which we have not been able to find yet, but we have experts coming in from different parts of the world to help us locate the great white. Alright. Mwan dir ou sa boug enkrwayab. Enkrwayab. Enkrwayab, enkrwayab sa prezidan. Enkrwayab. Ok, Brian, back to you. Alright. Anyway, nou pou proceed avek nou progranm. Anyway, sa kot mon pe ale avek sa enn dimoun, anyway, in ganny en kantite response lo social media sa semenn sa. Mon le adres en kou sa Nap Squad ki nou annan dan Lasanble. Terry, ou okouran sa bann boug ou? A, wi, Brian, ti annan dimoun ti met en portre sa bann MNAs ki ti pe dormi. Ya. I paret ki zot al marse yer swar, zot al anvole, pa konnen si zot pe fer tro bokou larzan, apre zot, oubyen sa ki zot pe diskite, zot menm pa enteresan, so zot tonbe, zot dormi. Be non, mon vwar sa, Brian. Be non, la prezan nou annan laprev, letan nou dir sa bann boug pe viv dan lemonn rev. Ok? Zot pe viv dan en rev, be la nou annan laprev prezan. Egzakteman, Brian. Be, dapre sa ki mon pe konpran, ou pe esey fer, ou pe rod en fason pou anpes sa bann dimoun dormi dan Lasanble, dan zot pe fer zot travay, right? La ou la. La mon pe al, nou pe al donn zot. Anyway, nou'n fer en pti resers lo la, Terry. Nou'n come up avek en bann sizesyon ki nou pou pase. Anyway, avan ler mon kontinyen, mon pa konnen, mon'n sey fer resers pou mon rod non sa bann boug, me selman i pa'n fasil, me mon'n come up avek trwa non, mon krwar Msye Michel Marie, Msye Bernard Donis avek Msye David Payet, sa trwa napster. Anyway, wi, nou pou, i paret zot menm. Wi, sa ki mon'n vwar i paret, akoz Msye Payet, li, i en dimoun ki vreman, i kapab remark li, very distinctive, so, yeah. Mon krwar la zot in tir li dan cartoon, li. Anyway, ki nou pou fer, nou pou proceed avek nou top 10, nou seri top 10 ki nou fer ase regilyerman, petet tou le de semenn or so nou fer li la. E sa semenn, mon pou fer li lo sa bann boug dan sa bann MNA. Nou top 10 sa semenn i 10 rezon akoz sa bann boug i tonm dormi, e ki mannyer nou kapab lev zot. OK? So, alright. La nou konmanse, OK? Nimero 10, OK? Bann la i dormi akoz dormi dan zot job description. Nimero 9. Nimero 9, dapre nou investigation, nou'n war sa bann boug i annan tro bokou galan. OK, aswar tro bizi, ler lizour fer byen dormi. Annan en lot bann zot tonm dormi lizour dan Lasanble akoz i pas tro bokou letan dan zarden planter pwason aswar. Sa nou bezwen donn zot credit akoz zot pe seye, pov dyab, zot pe seye pour prodwir pwason, right? La nou konnen koumadir bann boug pe detri tou nou bann pwason dan bann gro gro bato. So, sa bezwen donn zot credit. En lot zafer ankor, son vibrater speaker tro for. Sa vibrater fer dormi bef menm. Bann la napa en sans. En lot rezon ankor akoz bann la i dormi, mon krwar ki pe arive, James Michel pe met labarb Sen Zozef anba sez bann la sak fwa i annan bann lalwa bankal pour fer pase la. I met labarb Sen Zozef anba zot sez. En lot rezon ankor, nou lo nimero 5. Tro bokou protein bigay dan zot diet. Ou konnen, mon bezwen rod en pe sa bann protein bigay pour mwan manze, and then mon osi dormi aswar. Petet sa enn osi kapab bon, Terry. Bann la pe eksperiment avek fim Seni Plim. Prezan nou pou switch. Ki mannyer nou kapab revey zot letan zot pe dormi? Mwan ki mon'n come up avek, Terry, fer Minis Lionnet antre tanzantan. Zot tou zot pou leve pour sey ganny en bout later pour R1. Oh boy. OK, nimero 2. Ki mannyer nou kapab fer pour revey zot? Met sa ekstre kot James Michel i koup zot pansyon lo en loopback. E nimero 1 fason pour revey sa bann boug ler pe dormi dan Lasanble, pil lo li. Repran nou pei. Right, that was... Sa time nou manifeste pozitiv, nou manifeste wi clean. Kat menm zot in sabot avni, mitin sa bann vilen se ni plim. Netway zot le senk Desanm, fer zot sorti pa fim. Repran nou pei, balans sa timing. Nou manifeste pozitiv, nou manifeste weekly. Tou pa fini bare meri pour pas an aksyon. Lalyans nou pa pe per, nou pa pe pran presyon. Pile, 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 manmay nou. Pile, pile, ankor. Pile, pile. Ok, sel fason, fodre pa pile, dan bwat vote. Si nou ganny ase, se Seselwa nou vote. Sa bann eskanbaz, zot pou bezwen ganny zize. Pa pran nou non, meksan, se manmay refize. Akoz enn, pa ti lefe, pa ti problenm. De, zot in fer nou disan devide. Trwa, telman nou manti toutou kaka, trwa. Le trwa, le kat, le senk, le sis, apre manmay nou pile. Pile, pile, li ankor. Pile, pile, li ankor. Pile, pile, li nenport mannyer, nenport fason, manmay, letan nou ariv la, vote nou. Pile, pile, li ankor. Pile, pile, li, en, pile, pile, li. Wi, bonswar tou bann oditer. Parey zot kapab war ozordi, nou pe al termin nou trwazyenm erdtan. Donk ozordi zot in ganny en bonis akoz normalman nou progranm se 2 erdtan. E la, sa dernyen segman ki nou'n war avek Brian, konsernan sa top 10 bann rezon akoz bann MNA pe dormi dan Lasanble, e osi kelke sizesyon ki mannyer pou kapab revey zot. I montre nou vreman leta lademokrasi Sesel. Lasanble Nasyonal, i devret reprezant lenstitisyon siprenm demokrasi Sesel, kot lepep i reprezante. Me la, mannyer nou war avek sa bann MNA dan Lasanble Nasyonal, ki abitye zis vreman pas bann lalwa ki zot ganny donnen san fer en gran deba lo la. Zot pe, parey nou dir an Angle, rubber stamp. Zot pe zis aprouv sa ki, ou kapab dir, egzekitif, sa ki Msye James Michel ek son kabinet pe donnen. E sirtou la, avek sa kat nouvo lalwa, sa i en topik ki fodre rediskit lo la. Akoz, parey sa lantrevi ki Jacques Pool in fer avek Msye Viral Dhanjee, konsernan sa kat lalwa ki'n ganny pase rapidman, dizon, antouka, bann propozisyon lalwa ki'n ganny pase rapidman dan kabinet par Msye Michel e ki la pou ganny met devan Lasanble Nasyonal. I montre vreman ki mannyer legzekitif pe taye la. Msye Michel pe taye pour donn lenpresyon ki i vreman konman kapab fer bouze lasosyete Seselwa dan bon direksyon. Me an realite, tousala se zis en bann persepsyon ki pe esey donn dimoun. E fodre ki lapopilasyon i realize pour dir, Msye Michel la, avek sa bann lalwa ki pe pase, son bann lentansyon i vreman bann lentansyon elektoralis, parey nou pe dir, bann lentansyon pour manipil lapopilasyon, manipil vot. E, bon, si avek sa ki i pe fer, par egzanp, lo kestyon redwir manda prezidan lo trwa term a de term pour 10 an, i montre nou ki, avek sa propozisyon, ki li menm, li finalman in fatige, akoz sel konklizyon ki nou kapab tire ladan, i fatige e ki i pe pare pour li pa repartisip ankor en kou dan en lot eleksyon, ki byen, i tre onorab de son par, e i devret, i merit fer sa. Li menm, li devret sorti pour montre lanasyon vreman ki i annan konfyans dan lanasyon, dan direksyon ki nasyon, apre 38 an ki SPUP, SPPF, PL in o pouvwar, ki nasyon Seselwa in matir, ki zot kapab pran bann desizyon selon ki kalite lavenir, lekel ki zot le i reprezant zot, e byento pandan eleksyon Asanble Lezislatif, ki nou swete ki lapopilasyon i ava elekte an gran nonm bann kandida Linyon Sanzman e ki nou ava kapab ganny en parti PL ki a fer parti lopozisyon ofisyel dan Lasanble. E zot a montre nou mannyer en lopozisyon ofisyel i merit konport zot dan Lasanble. Tousala i ava kontribye vreman pour matirite demokrasi Sesel. Kot i konsern sa nouvo lalwa lo dekriminalizasyon lomoseksyalite, nou'n tann Madanm Amesbury, ki en avoka, ki dan son press conference konsernan sa diskour Leta Lanasyon, Madanm Amesbury i dir nou ki depi 92, omoseksyalite nepli kriminalize Sesel. In deza annan bann amannman lalwa ki'n fini ganny fer. Donk la, i montre nou vreman ki Msye Michel pe zis fer en bann manev, nou pa konnen egzakteman akoz. Fodre nou ekspekte ki bann dimoun ki'n ekout sa antrevi Msye Viral Dhanjee avek Jacques Pool, zot ava met zot bann komanter swa lo nou paz Facebook oubyen kontakte nou si zot le fer antrevi on air, ou menm Sesel, nou annan de dimoun, Msye Jacques Pool, Msye Ralph Labiche, ki kapab fer bann antrevi Sesel direkteman avek zot, ou avek enn antre nou, ki swa Brian Valentin, mwan menm, Tex Albert, evantyelman John Denis, zot kapab fer bann antrevi ek nou on air, par Skype, ki nou kapab anrezistre pandan lasemenn. Donk nou war ki vreman, avek tou nou bann progranm ozordi, i montre ki mannyer ki enn demokrasi Sesel pe vin pli matir. Lademokrasi in byen amorse avek medya ki pli lib, avek dimoun ki pe partisipe lo enternet, e bann papye ki pe sorti. I annan bann papye ki pe print en bann keksoz, nou pa neseserman kontan, nou pa neseserman satisfe pour war sa bann kalite lartik pe sorti, me se sa lademokrasi e liberte dekspresyon. En papye i annan son license pour li operate. Si sa ki pibliye i en mansonz e ki i pe fer en libel, parey nou dir, be bann dimoun konsernen i ava pourswiv zot. Me antouka, dinamik i lanse Sesel. E Brian, ou annan keksoz ou le azoute à ce moment? Wi, Tex, mon krwar ou'n kouver basically tou pwen ki mon ti le kouver, me zis avan nou terminen, parey nou'n remarke nou pe ariv lo lafen nou progranm. Me avan mon fini, zis en keksoz mon ti a kontan dir, Bote Kreol, nou tou kot RDS, nou panse avek ou. Ou dan nou lapriyer. Espere tou keksoz a work out, tou keksoz ava al byen. E zis avan nou terminen, nou'n ganny en request, en sanson sorti kot Msye Dave Melanie, ki'n request sanson Zanfan Rezete par David Philoe. DJ. Ki mon ti gannyen ek dezespwar, laverite mon'n fini ganny rezete. La mon'n konnen ki zistans mon ete, mon vreman byen lwen ek lakour mon papa. Mon'n perdi tou mon zefor, mon'n perdi tou mon dwa. Mon frer in trai mwan, mon papa i ay mwan. La mwan zanfan rezete. La mon'n konnen ki zistans mon ete, mon vreman byen lwen ek lakour mon papa. Mon'n perdi tou mon zefor, mon'n perdi tou mon dwa. Mon frer i trai mwan, mon papa i ay mwan. La mwan zanfan rezete. Mon pou sov ou mon pei, o Sesel mon pti paradi, kont tou bann move lespri ki anvi war ou ganny detri. Nepli letan pou rakont zistwar, mon pou lite pou ou laviktwar. Akoz tou sa i mon devwar, pou mon zanfan grandi dan lespwar. Mon frer ek ser Seselwa ini, lanmour pou Sesel i endefini. Mon donn mon lavi mon pei, pou Sesel pei mon seri. Napa letan pou ranpinen, devan nou i nou desten. Ek en regar fikse lo nou demen, anba nou paviyon nou tans nou semen. Mersi Bondye pou ou proteksyon, beni nou avek ou sazes. Protez nou kont tou vyolasyon, en devwar sakre pou nou lazenes. Mon frer ek ser Seselwa ini, lanmour pou Sesel i endefini. Mon donn mon lavi mon pei, pou Sesel pei mon seri. Mon pou sov ou mon pei, o Sesel mon pti paradi, kont tou bann move lespri ki anvi war ou ganny detri. Nepli letan pou rakont zistwar, mon pou lite pou ou laviktwar. Akoz tou sa i mon devwar, pou mon zanfan grandi dan lespwar. Mon frer ek ser Seselwa ini, lanmour pou Sesel i endefini. Mon donn mon lavi mon pei, pou Sesel pei mon seri. Mon frer ek ser Seselwa ini, lanmour pou Sesel i endefini.